ကဲ, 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 ဟဲနုာ်လီၤ, ဟဲနုာ်လီၤ. ဘၣ်မၤတဘဲၣ်ဖိနီၤ, တဟါညါဒီး ဘၣ်မၤတဘဲၣ်ဖိ, တမၤဘၣ်ဒီး အလၢတညီဘၣ်, ဘၣ်မၤတဘဲၣ်ဖိ. ဟဲနုာ်လီၤ, ဟဲနုာ်လီၤ. Wednesday, 8. ဟါလၢဂ့ၤ, ဟါလၢဂ့ၤ, ဟဲနုာ်လီၤကိးဂၤဒဲး, ဟါလၢဂ့ၤ, ဟါလၢဂ့ၤ. Update, update န့ၢ်သုတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤတကဲးဖိ, တၢ်ဃးတၢ်အိၣ်သး ကဲနီၤ, ဆၢဂ့ၤဆၢဝါလိာ်သကိး ပသးကိးနီၢ်ဂၤဒဲးလီၤ. တနံၤညါအံၤန့ၣ်န့ၣ် ကမ့ၢ်ဝဲဒၣ် လါချံထီၣ်ဝဲဒၣ် 7 သီ, မ့မ့ၢ်လၢကီၢ်လီၤဝါန့ၣ်လၢ အဝဲဒၣ် April 8 သီ, April 8 သီ, 2026, မ့မ့ၢ်လၢပှၤကညီန့ၣ်န့ၣ် 2765. အဃိဒီးတက့ၢ် ပှၤသးပှၢ်န့ၣ်တဘျုးဂၤ တဲဝဲလၢယမ့ၢ်တဲလီၤ ယတပာ်လီၤ မုၢ်နံၤမုၢ်သီဒီးမ့ၢ် အတကနၣ်ဝဲဘၣ် ဟီမ့ၢ်အလိၣ်လၢယၤ တယၤတဘၣ်ဘၣ် ယၤယတဲလီၤဆိလၢကီၢ်လီၤဝါဒီးပှၤကညီဒၣ်, ပယီၤန့ၣ်တဲတမုာ်ဘၣ်, တဲမုာ်န့ၣ် တၢ်မုၢ်တဲနီၣ်ဆိသးဒီးပယီၤဒၣ်, ပှၤကညီန့ၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လါချံထီၣ်ဝဲဒၣ် 7 သီ, 2765 န့ၣ်န့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢပှၤကီၢ်လီၤဝါန့ၣ်အီၤဒီး ဝဲဒၣ်လါ April 8 သီ, 2026. ကဲ, တနံၤဟီန့ၣ် တၢ်ဂ့ၢ်ဟီန့ၣ် အဝဲအရ့ဒိၣ်တကဲးဖိ, မ့ၢ်မနုၤလဲၣ် ပက့ၤတဲသကိးဝဲဒၣ်တၢ်အိၣ်သးကဲထီၣ်, ယဆိကမိၣ်သးန့ၣ်ဒီး ပှၤအါဂၤ ယကတဲဝဲဒၣ်တၢ်ခံကပၤလၢာ်, ဘၣ်ဃးတၢ်ဂ့ၢ်ကီလၢ KNLA, KNDO ဒီး KTLA အဘၢၣ်စၢၤ, KNU ဒီး ပှၤလၢအိၣ်လၢ KNU အဖီလာ်သ့ၣ်တဖၣ်, ဒီးလၢ GOK တၢ်ကီတၢ်ခဲအတကွီၢ်ပူၤန့ၣ်, ဒီးယမၤလိန့ၢ်အါထီၣ်တၢ်ဒီဒူၣ်, ဒီးပတဲသကိးဒီးတၢ်တနၢ်ပၢၢ်ခါန့ၣ်, တဟါညါဒီးယကတဲဘျီဒီးသုကနၣ်စၢ်ကွၢ်, ကနၣ်ဘျီဒီး အဝဲသုနၢ်ပၢၢ်အီၤဒ်လဲၣ် ဘၣ်ဃးတၢ်အိၣ်သးတခါအံၤ, ဒီးပမၤသကိးအီၤကသ့ဒ်လဲၣ်, ယကွၢ်က့ၤန့ၣ်ဒီး ပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်လိာ်သးလီၢ်တအိၣ်ဘၣ်. ပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်လိာ်သးလီၢ်တအိၣ်ဘၣ်ဒီး လၢပကဃုတၢ်ဆၢတခါအံၤန့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ကီတၢ်ခဲဖးဒိၣ် ပသ့ၣ်ညါလံ, ပသ့ၣ်ညါလံ KNU န့ၣ်ဒီး အတလဲၤဆူထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ဘၣ်, နာ်က့ဒီးပသ့ၣ်ညါလံ ကီၢ်သူလ့ၤ ပဒိၣ်လၢပကိးလၢ GOK, the government of ကီၢ်သူလ့ၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, သုးမုၢ်ဒိၣ်လၢ အထုးဖးအသးဒီး KNU, တၢ်လၢသုးမုၢ်ဒိၣ် KTLA န့ၣ် အတထုးဖးအသးဒီး KNLA, KNDO ဘၣ်, တၢ်ဝဲန့ၣ်သုကဘၣ်သ့ၣ်ညါ, နာ်က့ KTLA န့ၣ် အထုးဖးအသးဒီး KNU န့ၣ် အလီၤတံၢ်လီၤ, နာ်က့ဒီးဒ်သိးယတဲန့ၣ်လီၤ, အဝဲန့ၣ် ဘၣ်ဃးဒီးသနူပၢပြးတၢ်လဲၤကျဲန့ၣ်လီၤ, အဃိဒီးဒ်သိးပှၤကနၢ်ပၢၢ်ခံခီယၢ်ဘးလၢာ်, ဒီး ပဝဲလၢပလဲၤလၢပအဲၣ်ဒိးလဲၤထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ ပကနၢ်ပၢၢ်လၢနပၢ်တၢ်ပာ်သူၣ်ပာ်သးဒ်လဲၣ်ဒီး ပကဃုဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၢ်, ပကဘှဲးလီၤသကိးတၢ်ဂ့ၢ်ကီဒ်လဲၣ်န့ၣ်ဒီး ပကတဲသကိးန့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးတချုးလၢပလဲၤလၢတၢ်တဲသကိးဒံးဘၣ်န့ၣ် ပသးအိၣ်တူၢ်လိာ်ဒီးကွဲမုာ်က့ၤ ကီၢ်သူလ့ၤခိၣ်နၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါတံၤဖိသကိးဖိခဲလၢာ်ခဲဆ့ ဆူကီၢ်သူလ့ၤ Direction Reconciliation Centre ကဒီးသီလီၤန့ၣ်လီၤ. ဟါလၢဂ့ၤ, ဟါလၢဂ့ၤ, စၤထူ, စၤထူ ဝဲဒၣ် အဝဲတဂၤန့ၣ်ဒုး သူ LP နီၤ Facebook လၢမုၢ်, ကဲ, တၢ်န့ၣ်ဒီး ပကဲက့ၤကဒါဒံး, တၢ်ကတိၤလၢပတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်သ့ၣ်တထံၣ်န့ၣ်န့ၣ်, ဘၣ်မနုၤလဲၣ်, တၢ်တထံၣ် ပကတဲဆိလၢပဘၣ်တူၢ်လိာ်ဝဲသ့ၣ်တဲတၢ်, ဒီး တၢ်လၢပတတူၢ်လိာ်ဝဲသ့ၣ်တဲတၢ်န့ၣ်ဒ်လဲၣ်. ပထံၣ်ဘၣ်လၢဒ်သိးလီၤလီၤဆီဆီဒၣ် သုးက့လၢအဂၤဒီး ယတတဲဘၣ်ကြီတၢ်ဒီးဘၣ်, ဒီးသုးက့လၢအဂၤန့ၣ် လၢအဒိၣ်အမုၢ်ဒီး ယတတဲဘၣ်တၢ်ဒီးဘၣ်, နာ်က့ဒီးဖိဒံဖိသၣ်ကဲသုးကဲသံၣ်ဒီး ကဲသုးမုၢ်သံၣ်ဘိ ဒ်သိးလၢသုးက့နွံန့ၣ် သုးဖိ ယတဲသကိးဘၣ်တၢ်ဒီးသုးက့တၢသ့ၣ်, ဒီး ယကကွၢ်လၢအတၢ်ကပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်ဝဲဒၣ် KTLA ဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ်တအိၣ်ဘၣ်, ဒီးအကဃုဝဲတၢ်ဆၢ ဒိၣ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ်လၢ ပှၤန့ၣ်ကန့ၣ် တဒိကနၣ်တပာ်ကဲတၢ်ဘၣ်, တအိၣ်လၢတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤဖီခိၣ်န့ၣ် အတအိၣ်ကြီဘၣ်, ပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်လၢယကးလံာ်ဘၣ်, အဝဲန့ၣ် တီတီရှဲရှဲပျီန့ၣ်လီၤ. တဲအသုးဖိသံၣ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်, နာ်က့ဒီး ယကဲက့ၤကဒါလၢသုးက့ယဲၢ်တကပၤတကဲး, ဘၣ်မနုၤလၢသုးက့ယဲၢ်တကပၤန့ၣ်ဒီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢသုးမုၢ်သံၣ်ဘိဒၣ်လဲာ် သုးဖိဒၣ်လဲာ် အတနၢ်ပၢၢ်တၢ်ဘၣ်, နာ်က့ဒီး ဒ်သိးတၢ်ပာ်ကမၣ်ဝဲဒၣ် KTLA န့ၣ် အပာ်ကမၣ်သ့, ဒီးအနၢ်ပၢၢ်ဝဲလၢတၢ်ပာ်ကမၣ်န့ၣ်ဒ်လဲၣ် အနၢ်ပၢၢ်ဝဲ, ခီဖျိဒီး KTLA တဘၣ်ဘၣ်, GOK တဘၣ်ဘၣ်န့ၣ် အနၢ်ပၢၢ်ဝဲလၢဘၣ်ပာ်ကမၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် အသ့ၣ်ညါဝဲ, ဒီးဘၣ်မနုၤလၢအသ့ၣ်ညါဝဲလဲၣ်န့ၣ်ဒီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢသရၣ် ပှၤလၢအသိၣ်လိကမၣ်တၢ်န့ၣ်အိၣ်, လၢကသိၣ်လိကမၣ်တၢ်အိၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး တုၤလၢနတဲဂ့ၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲးဒၣ်လဲာ် တနၢ်ပၢၢ်ဝဲဘၣ်, အခီပညီထံၣ်တၢ်ဖဲတၢ်ကမၣ်ဖဲန့ၣ် ဒီးအခိၣ်နၢ်သိၣ်လိအီၤ တၢ်တကျါန့ၣ်အဃိန့ၣ်ဒီး တပာ်ဒ့ဃီအဃိန့ၣ်ဒီး တုၤဒၣ်လဲာ် နကတိၤဝဲဒၣ် တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤပယီၤလၢအအိၣ်ဖဲန့ၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ကဲထီၣ်နထံဖိကီၢ်ဖိဒ်လဲၣ်မးန့ၣ် အတနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်, နၢ်ပၢၢ်လၢ နကဘၣ်ဒုးဖျိဝံၤ နကဘၣ်မၤလီၤမၢ်, မၤနီၣ်က့ၤဝံၤ, နီၣ်လဲၤနီၣ်က့ၤဝံၤ တၢ်လၢ အနီၢ်ကီၢ်ဒီး နတဲအီၤလၢတၢ်ဝဲန့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်ဂ့ၤ အတမ့ၢ်တၢ်ထံကီၢ်အတၢ်ဖံးတၢ်မၤဘၣ်, တမ့ၢ်တၢ်ဒုးထံဒုးကီၢ် အတၢ်ဖံးတၢ်မၤဘၣ်, အနီၢ်ကီၢ်န့ၣ် နာ်က့ဒီးတုၤဒၣ်လဲာ်လၢအတနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်ဒိၣ်, ခဲကဲန့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်မနုၤယတဲသုးက့တၢ သုးက့နွံ ယတဲသုးက့ဃု ယတဲသကိးဘၣ်ဒီး တမ့ၢ်လၢခိၣ်နၢ်ဒိၣ်ထီခဲလၢာ်ခဲဆ့ဘၣ်, နာ်က့ဒီး ပှၤလၢပှၤသုးဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲ အခီပညီ အတၢ်ပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်ဒၣ် KTLA န့ၣ် အပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်တသ့ဘၣ်. နာ်က့ဘၣ်မနုၤသုးက့ယဲၢ် သုးမုၢ်သံၣ်ဖိတဖၣ်န့ၣ်ဒီး ဘၣ်မနုၤလၢအပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်ဝဲဒၣ် KTLA သ့ GOK သ့လဲၣ်န့ၣ်ဒီး ပကနုာ်လီၤတဲသကိးဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပသ့ၣ်ညါတၢ်တၢ်န့ၣ်ဒီး ခီဖျိလၢ သုးက့ယဲၢ်န့ၣ်ဒီး ပှၤလၢအလဲၤနုာ်လီၤ NGO ဒိၣ်ထီလၢအလဲၤနုာ်လီၤ ပှၤမၤသကိးတၢ်ဒီးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အါတက့ၢ်မ့ၢ်ပှၤလၢ ခီပညီန့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်တဲ မ့ၢ်ဝဲဒၣ် ပှၤလၢအလဲၤနုာ်လီၤဝဲဒၣ်ဆူသုးက့ယဲၢ်တကိးဒီး ပှၤဖီၣ်ပျံၤဖီၣ်တၢ်န့ၣ် မ့ၢ် KNU ခိၣ်နၢ်ဒိၣ်ထီ ပှၤလၢအဖီၣ်ပျံၤဒိၣ်ထီသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. ယတတဲပံတနီၤပံတနဲသ့ၣ်တဖၣ် ဒီးယတတဲဒၣ်သုးမုၢ်သံၣ်ဘိသ့ၣ်တဖၣ်ဘၣ်. တုၤဒၣ်လဲာ်နကတိၤန့ၢ်ဒၣ်လၢသုးမုၢ်သံၣ်ဘိအဂၤန့ၣ် သုးမုၢ်သံၣ်ဘိဒၣ်လဲာ် အထံၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢနထီဒါအီၤ မ့ၢ်မ့ၢ်နထီဒါ နတဲဆါအံၤ KNU တၢ်နီၢ်နီၢ်ဟီဒီး ပအဲၣ်ဒိးလၢအဝဲဒၣ်ကတူၢ်ကပူၤဖျဲးထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအတၢ်ဒုးတၢ်ယၤတခါန့ၣ် အဒုးဒၣ်သံအဘၣ်ဒိဘၣ်ထံး, နာ်က့အဒုးဒၣ်သံအဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးန့ၣ်ဒီး လၢခံကတၢၢ်န့ၣ်ဒီး အတၢ်န့ၣ်ဒီး ဟဲက့ၤဂ့ၤလီၤလၢခီပညီန့ၣ်ဒီး အဖျါဂ့ၤလီၤလၢ KTLA န့ၣ် အဒုးဒၣ်ဒ်လဲၣ် အတၢ် level ဒၣ်ဒ်သိး အခီပညီ level ဒၣ် ပဆိကမိၣ်သးလၢသုးက့ယဲၢ်န့ၣ် အဒုးဒၣ်န့ၣ်ဒီး အပတီၢ်န့ၣ်ဒီး တဒ်သိးပှၤဂၤဘၣ် ပဆိကမိၣ်လၢအပတီၢ်ထီတက့ၢ် နာ်က့ဒီးအတၢ် level KTLA ဒုးလီၤပှဲၤဂၤလီၤ. ဒ်သိးနမ့ၢ်တဲအီၤလၢ သုးက့ယဲၢ်န့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်သူလ့ၤအသုးမုၢ်ဒိၣ်လီၤ. မ့ၢ်ကွၢ်လၢကီၢ်လီၤဝါန့ၣ်ဒီး ခီပညီကီၢ်သူလ့ၤတဖျၢၣ် ပမ့ၢ်တဲလၢကီၢ်သူလ့ၤန့ၣ် KTLA အသုးမုၢ်ဒိၣ်န့ၣ်လီၤ အတူၢ်လိာ်ဝဲတသ့လၢၤဘၣ်. သးတကဲကီၢ်သူလ့ၤအသုးမုၢ်ဒိၣ်ဘၣ်. ပမ့ၢ်တဲန့ၣ် သးတကဲ KTLA ဘၣ်. သးကဲ KNU လၢမ့ၢ် KNU လၢ တၢ်လၢ KNU လၢကဘၣ်ကဲကီၢ်သူလ့ၤအသုးမုၢ်ဒိၣ်လီၤ အနီၢ်ကီၢ်န့ၣ်န့ၣ်. နာ်သက့န့ၣ်ဒီး ခီဖျိလၢ KNU န့ၣ် အဝဲအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ KNU တၢ်တီခိၣ်ရိၣ်မဲဖီလာ်လီၤအဃိန့ၣ်ဒီး ဒ်သိးလၢကထူၣ်ဖျဲးထီၣ်အဂီၢ် အဝဲဒၣ်ကသဘျ့ထီၣ်အဂီၢ်ဒီး ပဆီဆူၣ်န့ၢ်အီၤ ပကတိၤဆူၣ်န့ၢ်အီၤလၢကဘၣ်ကဲထီၣ်ကီၢ်သူလ့ၤသုးမုၢ်ဒိၣ် ကဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢထံကီၢ်ပဒိၣ်တၢ်ပၢတၢ်ပြးဖီလာ်. နာ်သက့ဒီး အတူၢ်လိာ်ဝဲတသ့ဘၣ် မနုၤလဲၣ် အန့ၢ်ဘၣ်အသရၣ်န့ၣ်ဒီး သရၣ်လၢပျၢ်တကွံ ပတဲဒၣ်ဆှိၣ်တကွံပှၤခိၣ် ပျၢ်တကွံပှၤမဲာ် အဃိန့ၣ်ဒီး တုၤဒၣ်လဲာ်ဂ့ၤလၢ ခီပညီန့ၣ်ဒီး နဒုးထံၣ်အီၤတၢ်ဂီၤလၢအဒိၣ်အထီနာ်သက့ဒီး ကွၢ်တဖျါလၢၤဘၣ်. ကွၢ်တဖျါလၢၤဘၣ်စ့ၢ်န့ၣ် ပှၤလၢအရဲၣ်ကျဲၤတၢ်န့ၣ် ရဲၣ်ကျဲၤဝဲဒ်လဲၣ်န့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်ဘၣ်ကွၢ်တၢ်တၢ်န့ၣ်ဒီး ပှၤလၢအလဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်သုးက့ယဲၢ် ပှၤလၢအဒိၣ်ထီ ပှၤလၢအဖီၣ်ပျံၤဖီၣ်တၢ်လၢမုၢ်ကျိၤဝဲၤကွာ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, လၢခိၣ်ဃၢၤန့ဆၢၣ်သ့ၣ်ထံဝဲပှၤမ့ၢ်ဂ့ၤ, တခါဂ့ၤတခါန့ၣ် နုာ်လီၤကွၢ်က့ၤလၢအခိၣ်သ့ၣ်ခိၣ်သ့ၣ်န့ၣ်ဒီး သုနၢ်ပၢၢ်လီၤ. ဒီးပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အတလီၤကီဝဲဒၣ် ကီၢ်သူလ့ၤထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့နီတဂၤ ဝံၤလၢအမဲာ်ညါန့ၣ်ဒီး တဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးဝဲဒၣ်သုးခိၣ်ကျၢၢ်နၢၤဒါဘၣ်. ဘၣ်မနုၤလဲၣ် ဒ်သိးယတဲလၢညါဝံၤလံ သုးခိၣ်ကျၢၢ်နၢၤဒါလၢပှၤကညီအကျါတဂၤန့ၣ်ဒီး အမ့ၢ်ပှၤလီၤဆီန့ၢ်ဒံးပှၤဂၤဒံး, ဒီးမိၢ်အပၢ်န့ၣ်ဒီး လီၤဆီန့ၢ်ပှၤဂၤဒံး. အဃိန့ၣ်ဒီး တုၤဒၣ်လဲာ်လၢတၢ်ဆီၣ်သနံးဒီးတၢ်ကွၢ်န့ၢ်ဘၣ်တခါန့ၣ်ဒီး ဟဲဝဲကျဲတဘျုးကပၤ, တဘျီခါဒီးဖုဘိၣ်မၠါန့ၣ် ဒိၣ်ကၠိဒိၣ်ကမီၤ အဲၣ်ဒိးဖျါယါန့ၣ်, ဒီးအဖိန့ၣ်ဒီး သူဘၣ်ကျိၣ်သူဘၣ်စ့ ဘျဲဘျဲဘၣ် လဲၤဖံးလိမၤလိဘၣ်တၢ်, ဒီးလဲၤဘၣ်က့ၤဘၣ်ဒီးဟးဖျိဒီးရ့တံၤရ့သကိးဒီးပှၤဂုၤပှၤဂၤသ့, ပှၤဟဲလၢစံးဟဲလၢထွဲရ့ဝဲသ့, ဘၣ်ဃးလၢထံဂုၤကီၢ်ဂၤန့ၣ်, အဃိန့ၣ်ဒီး ပှၤကညီလၢသူၣ်က့ၣ်သးကါန့ၣ်ဒီး အဝဲနုာ်လီၤ အါတက့ၢ်န့ၣ် လဲၤနုာ်လီၤလၢသုးက့ယဲၢ်ပူၤ, လဲၤနုာ်လီၤသုးက့ယဲၢ်ပူၤဘျီန့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤလၢာ်လၢာ်န့ၣ်ဒီး ပှၤသုးက့ယဲၢ်ဖိတဂၤဒၣ်လဲာ် ဘၣ်ဃးလၢ KTLA သုးခိၣ်ကျၢၢ်နၢၤဒါန့ၣ်ဒီး ခီဖျိ 90 မျးကယၤန့ၣ် မ့ၢ်လၢအမၤဝဲဒၣ်အိၣ်လၢ KNU တၢ်တီခိၣ်ရိၣ်မဲအဖီလာ်န့ၣ် လၢတက့ၢ်အကွၢ်ဝဲဒၣ်သုးခိၣ်ကျၢၢ်နၢၤဒါတမုာ်ဘၣ်. အိၣ်လၢတဲထးခိၣ်လီၤ သုးခိၣ်ကျၢၢ်နၢၤဒါန့ၣ် ဒ်န့ၣ်ဒ်န့ၣ်လီၤ အိၣ်လၢတၢ်ကမၣ်ဒ်န့ၣ် တတူၢ်လိာ် ပှၤသးပှၢ်တၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤ တဲဝဲသ့ဒိၣ်မး, နာ်က့ဒီးတၢ်လၢတၢ်ဝဲန့ၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ် အတထံၣ်ဝဲဘၣ် ဒီးအတိာ်ဝဲတဘၣ်ယံၤဘၣ်. နာ်က့ဒီးခီဖျိလၢပှၤလဲၤသိၣ်လိန့ၣ် ပှၤလဲၤသွီလီၤဝဲဒၣ် တၢ်ဆိကမိၣ်တကပၤဒ့ဃီအဃိန့ၣ်ဒီး နထံၣ်ဘၣ်လၢအါတက့ၢ် အတနၢ်ပၢၢ်တၢ်ဂ့ၢ်ကီလၢအကဲထီၣ် ဘၣ်မနုၤလၢ KTLA န့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ထီၣ်လဲၣ်န့ၣ်ဒီး အတိာ်ဝဲတဘၣ်ဘၣ်. ဒီးတနီၤနီၤတဲဝဲဒၣ်လၢခီဖျိလၢ copy ဝဲဒၣ်ဖုဘီတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤ ဖုဘီရဲၣ်ကျဲၤဝံၤလံ, ဒီးဖုဘီရဲၣ်ကျဲၤမ့ၢ်ဝံၤဒီး ပှၤမ့ၢ်မၤဖျါထီၣ်ဒီး နဘၣ်သးခုဝဲန့ၣ်န့ၣ်, မ့ၢ်ဧါ, နကတ့ထီၣ်ဒၢတဖျၢၣ် နလဲၤဃီလဲၤကျီသ့ၣ်ကျီဝဲဝံၤလံ ပှၤတ့ထီၣ်န့ၢ်နၤအပူၤဒီး နလဲၤအိၣ်လၢအပူၤ, နအိၣ်လၢအပူၤဒီးဝံၤဒီး တၢ်ကီၢ်သူလ့ၤဒီး တမ့ၢ်ပှၤတတဲလၢကၠီသူကၠီဝါအတၢ်လၢၤဒီး ဟံၣ်ဖျၢၣ်ဒီးအဃိဒီး ပှၤလဲၤအိၣ်သ့ကိးဂၤဒဲးလီၤဒီး ပမ့ၢ်တဲလၢကီၢ်သူလ့ၤအဟံၣ်လီၤန့ၣ် ပှၤကညီန့ၣ်ဒီး တၢ်လဲၤတ့တကွံပျၢ်ကွံန့ၣ် အခိၣ်အနၢ်အမဲာ်ဘျီန့ၣ်ဒီး အတသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒီး တုၤဒၣ်လဲာ်လၢနဟ့ၣ်ကူၣ်အီၤဒၣ်လၢထံဒိၣ်ကီၢ်လဲၢ် နအိၣ်လၢထံဒိၣ်ကီၢ်လဲၢ် နကွၢ်လီၤဖျါလံ ခါဆူညါတၢ်ကမၤအသးဒ်လဲၣ်န့ၣ် အဝဲတထံၣ်ဝဲဘၣ်. တထံၣ်ဝဲဘၣ်ဘျီန့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤလၢာ်န့ၣ်ဒီး အတထံၣ်ဝဲဘၣ် ဒီးအတတူၢ်လိာ်ဝဲဘၣ်. ဒီးလၢကထီဒါဝဲဒၣ်ဒီး အကထီဒါနၤ အတထီဒါဝဲက့ၤဘၣ်. နာ်သက့န့ၣ်န့ၣ် တၢ်တခါလၢအတထံၣ်ဝဲဘၣ်န့ၣ် ဟ့ၣ်ကူၣ်ဟ့ၣ်ဖးဒီးအတထံၣ်ဝဲဘၣ် ဒီးအကွၢ်ဝဲတဖျၢၣ်ဒီးတၢ်ဂ့ၢ်ကီန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါပှၤကညီန့ၣ်န့ၣ် အဝဲတၢ်ကတိၤတဖျၢၣ်လၢ နမ့ၢ်ကဲဝဲဒၣ် ပှၤဝဲန့ၣ်ဝဲန့ၣ် ဟဲက့ၤလီၤမၤလၢနကစၢ်တၢ်တခါန့ၣ်ဒီး အကဲသးတၢ်ကတိၤတဖျၢၣ်လၢပကစၢ်ဒီးကတိၤတၢ် လၢပှၤကညီဖိဟးထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢထံသၢဘ့ၣ်ကီၢ်သၢဘ့ၣ်န့ၣ် တၢ်ကတိၤန့ၣ် တုၤလၢပှၤကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့လၢဟဲမၤလိမၤဒိးတၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ လၢအနၢ်ပၢၢ်တၢ်လၢအပတီၢ်ထီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အတက့ၤလီၤအခီပညီန့ၣ်ဒီး အသ့ၣ်ညါဝဲတၢ်ကတိၤန့ၣ် အကဘၣ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်ဒၣ်န့ၣ်လီၤ. အတိၢ်ဝဲဘၣ်န့ၣ်လီၤ. အဃိဒီးပှၤလၢအက့ၤလီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး အက့ၤမၤတၢ်မနုၤသ့လဲၣ်. ပှၤလၢအက့ၤလီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပှၤလၢအက့ၤလီၤဒီး အမ့ၢ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢ KNU တၢ်တီခိၣ်ရိၣ်မဲအဖီလာ်န့ၣ် အမၤတၢ်မနုၤ အဆီတလဲတၢ်မနုၤသ့လဲၣ်. အိၣ်ဒၣ်လၢ အခီပညီထံၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကရၢကရိန့ၣ် လၢပှဲၤလံ, အိၣ်ဒၣ်လၢပဘၣ်မၤဂၢၢ်မၤကျၢၤအီၤန့ၣ်လီၤ. လၢတၢ်မၤတၢ်ကရၢကရိအတၢ်ပညိၣ်တၢ်တိာ်မိၢ်ပှၢ်န့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ကဒီးလၢတၢ်ကလဲၤဝဲဒၣ်ဆူကီၢ်ပယီၤစၢဖှိၣ်ကရၢ မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဟီန့ၣ်ဒီး နကမၢဒ်သိးဝဲပှၤကျါ ပကက့ၤပကမၤတၢ်မနုၤလီၤ. အဒိန့ၣ်န့ၣ် ဒီးနမ့ၢ်ဖးဝဲဒၣ် တၢ်သိၣ်တၢ်သီနီၤ, နမ့ၢ်ဖးဝဲဒၣ် KNU တၢ်သိၣ်တၢ်သီန့ၣ်ဒီး ပှၤဒ်သိးပှၤန့ၣ် နက့ၤလီၤဒီး ပှၤတတူၢ်လိာ်နၤနီတဘျီက့ၤဘၣ်. ဒီးနမၤတၢ်တသ့နီတမံၤဘၣ်, ဒီးပှၤတတူၢ်လိာ်နၤဘၣ်. ဒီးနမ့ၢ်ထံၣ်ဘၣ် ပှၤကညီဖိလၢဟဲအိၣ်ဖဲအကူၣ်ဘၣ်ကူၣ်သ့, နာ်က့ဒီး ပှၤလၢအက့ၤမၤသကိး KNU သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်ထဲပှၤလၢ ခီပညီ yes က့ၤလီၤတုၤ ဒီးပှၤဆီၣ်နၤတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤဘၣ်သးဃုာ် အခီပညီအဲၣ်ဒိးထံၣ်ကီၢ်ပယီၤတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ် ပှၤလၢအဲၣ်ဒိးထံၣ်ကီၢ်ပယီၤတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်, ကီၢ်ပယီၤထံကီၢ်တၢ်သဘျ့န့ၣ်ဒီး အအိၣ်ပာ်ဃဲဃဲဃဲလံ. ကီၢ်ပယီၤန့ၣ် အတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်အိၣ်ဃဲဃဲလံ. လၢနဟီန့ၣ်လဲၤမၤဘံဘူနသးပှၤကီၢ်ပယီၤဧါ. ပမ့ၢ်တဲဒ်န့ၣ်ဒီး အဖျါလၢ အဘၣ်ဒိဆါပှၤတက့ၢ် ဆါတက့ၢ်. ပယီၤဟဲခးပှၤဒီး နကတဲက့ၤလၢ နကလဲၤထံၣ်က့ၤလၢ ပတၢ်ကမၣ်န့ၣ်မ့ၢ် တၢ်ပယီၤအတၢ်ကမၣ်ဒီး နထံၣ်လၢပပှၤကညီအတၢ်ကမၣ် တၢ်နီၢ်နီၢ်ဟီန့ၣ်ဒီး နမ့ၢ်တလီၢ်ကီၢ်ထံလီၢ်ကီၢ်ကီၢ်ဘၣ်န့ၣ် တၢ်လၢကီၢ်ဘ့ၣ်လၢကီၢ်သူလ့ၤန့ၣ် တၢ်ကတိၤလၢတၢ်ဂဲၤလၢတၢ်ကပာ်ပနီၣ်ကီၢ်သူလ့ၤန့ၣ်ဒီး အတကတၢၢ်ဖဲတၢ်ဒုးဖဲန့ၣ်ဘၣ်. တၢ်ဒုးလီၤန့ၣ်န့ၣ် ပှၤတနီၤတဲ ပယီၤဟဲခးဝဲဒီး ပဘၣ်ခးဝဲ, ပယီၤမ့ၢ်တခးဝဲ ပခးဝဲလဲၣ်. နကတၢ်ကတိၤန့ၣ်ဒီး နမ့ၢ်ဟံးလၢတၢ်ဒုးတၢ်ယၤဒီးနဆိလီၤ, နဟံးလၢထံရူၢ်ကီၢ်သဲးတၢ်ကတိၤဒီးနဆိလီၤ. ပယီၤဟဲခးနၤ နဘၣ်လဲၤခးပယီၤ, ပယီၤဟဲလၢနသဝီန့ၣ် နဘၣ်လဲၤလၢပယီၤသဝီနီၢ်ကီၢ်န့ၣ်န့ၣ် နမ့ၢ်သးအဲၣ်ဒိးခးတၢ်န့ၣ်မး, ပှၤဟဲခးနၤ, နတဲလၢနခးအီၤန့ၣ်ဒီး နအိၣ်လၢအလီၢ်လီၢ် နအိၣ်လၢနကစၢ်အလီၢ်န့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်ပှၤတကိးနခးပယီၤဘၣ်. ပှၤမ့ၢ်ခးနၤ နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးခးတၢ် နဘၣ်လဲၤလၢပယီၤအိၣ်လီၤ. ဒီးအနီၢ်နီၢ်န့ၣ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ်န့ၣ် ပကွၢ်က့ၤန့ၣ်တၢ်ဂ့ၢ်ကီဟီန့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဃးလၢပပှၤကညီဖိလၢ လီၢ်ကီၢ်ဝဲဒၣ်ထံသဘျ့ ပကွၢ်လၢသုးမုၢ်သံၣ်ဘိန့ၣ်ဒီး အမၤတၢ်ဘၣ်ခဲလၢာ် နာ်က့ဒီးခီဖျိလၢ အတၢ်သးလီန့ၣ်မ့ၢ် အသးလီထံသးလီကီၢ် နာ်က့ဒီး နလဲၤတဲအီၤလၢ ဟးထီၣ်ကွံာ်လၢ တၢ် နကလဲၤ နလီၢ်ကီၢ်ထံလီၢ်ကီၢ်ကီၢ်န့ၣ် နလဲၤအိၣ်လၢပှၤဖုဃီလၢအကလဲၤကွံာ်နၤလၢ ကီၢ်တဘ့ၣ်ဃီအပူၤန့ၣ်ဒီးမ့ၢ် နဒုးတၢ်နကနၢၤယါလဲၣ်, နဘူးဖဲလဲၣ်ဘူးဘူး နထီလီၤစခါဖဲလဲၣ်ဖဲန့ၣ် တၢ်လီၢ်ကျါန့ၣ် လၢခံန့ၣ်ကဲထီၣ်ကီၢ်ပယီၤတၢ်လီၢ် ဒ်ဝဲန့ၣ် နတဲအီၤန့ၣ် အတိၢ်ဝဲတဘၣ်ဘၣ်လီၤ ဘံတက့ၢ်လီၤ ပတၢ်လီၢ်ပကစၢ် လၢနတၢ်လီၢ်နကစၢ်ဒီး နသးမၤယါလီၤ. မတၤလဲၤဟးလၢနအိၣ်ကသ့ နကဟးနအိၣ်ကဘူးတဂၤလီၤ. တၢ်န့ၣ်အကဲဝဲဒၣ် တၢ်လၢ warm zone လၢအကဲဒၣ်ကိးဒၣ်လၢ red န့ၣ်လီၤ ဆိန့ၣ် အခီပညီဒီး ကီၢ်ပယီၤန့ၣ်ဒီးပာ်လီၤဝဲဒၣ် color အ section တခါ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  area အ range တခါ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 , နကွၢ်လၢပှၤကညီအတၢ်လီၢ်န့ၣ်ဒီး အိၣ်ပာ်ဝဲဒၣ်လၢပှၤပူထီၣ်လီထီၣ်တၢ်ဖိ အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ပနီၣ်လၢအဂီၢ်န့ၣ်န့ၣ်, ပှၤပူထီၣ်လီထီၣ်တၢ်ဖိအကိၣ်အမိၢ်လံၤမိၢ်ပှၢ် ပမ့ၢ်တဲန့ၣ်န့ၣ်, ဒီး ခဲအံၤ ယိၤဒၣ်ပှၤထုးထီၣ်ပၠးဒီးလၢအီၤလၢ သီယါသူၣ်လီၤဒီး အတၢ်န့ၣ် အဝံၤလီၤ. နာ်က့ဒီးပှၤကညီန့ၣ်ဒီး ပှၤဂဲၤလၢထံရူၢ်ကီၢ်သဲးယါန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်ဖျါဒီး အဝဲသ့ၣ်ညါဝဲလၢကျိန့ၣ်အိၣ်လၢပစုပူၤ, ဒီးပတၢ်လီၢ်ဒီးပကစၢ်ဒီး တအဲၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် ဟဲဒီးယါလီၤ. အတၢ်န့ၣ်ဆိကမိၣ်တုၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးတၢ်ဆိကမိၣ်ဟီန့ၣ် လၢညါအပူၤကွံာ်အနံၣ် 20, 30 ဒ်ပဆိကမိၣ် ပဆိကမိၣ်လၢအဘၣ်လီၤမး, ဒီးမ့ၢ်ဒီးပဟီၣ်ခိၣ်ပကစၢ်ဒီး ကဲကီၢ်ပယီၤ ကဲမတၤကီၢ်ဂ့ၤ ဟီၣ်ခိၣ်ပအိၣ်ကျိလၢပစုပူၤဒီး ပကစၢ်ဒူကစၢ်သဝီဒီး ဟဲတဂ့ၤဟဲဒီး ပကဟ့ၣ်နၤဝဲလဲၣ် မ့ၢ်အတၢ်တခါန့ၣ်, ဒီးမ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဟီန့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်လီၢ်ကီၢ်ဝဲတၢ် ထီဘိဒီးပဟ့ၣ်ကူၣ်ဟ့ၣ်ဖးပဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါ မ့ၢ်လီၢ်ကီၢ်တၢ်ဝဲန့ၣ်ဒီး တူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ်နါနံၤအံၤန့ၣ်ဒီးဝံၤလီၤ. နတူၢ်လိာ်ဝဲဒၣ် တလိၣ်နတူၢ်လိာ် NUG ဘၣ်. တူၢ်လိာ်တၢ်ရဲၣ်မ့ၢ်အီၤလဲၣ်န့ၣ်န့ၣ် နတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်အိၣ်လီၤ တၢ်ကျါတၢ်ဒုးတၢ်ယၤတအိၣ်လၢၤဘၣ်. ဒီး နပာ်လီၤဝဲတၢ်စုကဝဲၤခဲလၢာ်ခဲဆ့, နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးကဲသုးဒီးနလဲၤကဲပယီၤသုးန့ၣ်န့ၣ်, မ့ၢ်ဧါ, မ့ၢ်တအဲၣ်ဒိးကဲဘၣ်ဒီးရှ့လီၤ. ပယီၤတဂၤမ့ၢ်တမၤသံနၤဘၣ်. ပယီၤပှၤအိၣ်လၢဝ့ၢ်တကူၣ် ထံထၣ်စွဲ FC ပှၤတလဲၤတီၢ်သံအီၤ, ပှၤတလဲၤခးသံအီၤ နီၢ် တဒူၣ်ဒီဒၢးဒီဒၢးန့ၣ်တအိၣ်ဘၣ်. ပှၤကလဲၤတၢၢ်လီၤမဲာ်ပိာ်န့ၣ်တအိၣ်ဘၣ်. အဃိဒီးပဘၣ်သ့ၣ်ညါ တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်, တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်ပမ့ၢ်လိၣ်ဘၣ်, အလီၢ်လၢတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ် ပမ့ၢ်တလိၣ်ဘၣ်ထံလိၣ်ဘၣ်ကီၢ်န့ၣ်, နာ်က့ဒီးနမ့ၢ်လိၣ်ဘၣ်ထံလိၣ်ဘၣ်ကီၢ်, ဒီးတၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်တဘျီဃီန့ၣ်ဒီး တၢ်န့ၣ်နကဘၣ်လဲၤဝဲဒၣ်ဆိ တၢ်မၤန့ၢ်ထံမၤန့ၢ်ကီၢ်န့ၣ်လီၤ. ကီၢ်မ့ၢ်ဝံၤမး တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်န့ၣ်ကဟဲလၢခံ, တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်ဟဲဝံၤမး ကီၢ်န့ၣ်အိၣ်ဒီးတသ့ဘၣ်. မနုၤလဲၣ်, ကီၢ်န့ၣ်ဒီးဘၣ်တၢ်ပၢအီၤလၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီန့ၣ်လီၤ. တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ်န့ၣ်အိၣ်ဒၣ်လၢတၢ်သိၣ်တၢ်သီတၢ်ဘျၢအဖီအပူၤန့ၣ်လီၤ. အကစၢ်အိၣ်ဒီးတသ့ဘၣ်. ထီဘိတၢ်ခါန့ၣ် ပတဲဝံၤလံ video တဘျုးဘ့ၣ်လံပတဲ, အဃိန့ၣ်န့ၣ် အဝဲတၢ်တခါလၢနဟ့ၣ်ကူၣ်ဟ့ၣ်ဖးလီၤတူၢ်လိာ်ဝဲတသ့ဘၣ်. ဒီးတၢ်တခါလၢအဝဲတဲဝဲဒၣ်ဒီး ပကဘၣ်တူၢ်လိာ်ဃီန့ၣ်ဒ်အံၤ, နမ့ၢ်သ့ၣ်ညါ နမ့ၢ်ကျၢၢ် နမ့ၢ်ခီန့ၣ်ဒီး က့ၤလီၤ ဟဲက့ၤလီၤ ဟဲက့ၤလီၤမၤလၢနကစၢ်လီၤ ပကပိာ်ထီၣ်နခံ နမ့ၢ်ဘၣ်ဒိၣ်န့ၣ် KNU ဒ် နမ့ၢ်ဘၣ်ဒိၣ်န့ၣ်ဒ် ပှၤသူၣ်က့သးပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ဟဲက့ၤလီၤတီခိၣ်ရိၣ်မဲဒီးမၤဒီးမး, ဒီးတၢ်ဝဲအံၤဒီး တမ့ၢ်တၢ်လၢအကမၣ်ဘၣ်နီၢ်ကီၢ်န့ၣ်န့ၣ်, တမ့ၢ်တၢ်လၢအကမၣ်ဘၣ်, အဘၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤလဲၣ်, မ့ၢ်ဒီး မ့ၢ်ကွၢ်က့ၤဒီး ပတဲလဲၣ်လဲၣ်ပက့ၤ, နတက့ၤဒီးနတမၤနီတမံၤဘၣ်ဒီး အတဘၣ်က့ၤဘၣ်တၢ်တခါန့ၣ်, နာ်သက့န့ၣ် ပဆိကမိၣ်သးလၢတၢ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီအပတီၢ်ထဲအံၤ ဒီးတၢ်အိၣ်သးအပတီၢ်ထဲအံၤဒီး ပှၤကညီန့ၣ်ဒီး အကလီၤတိၢ်ညါဒ်သိးလၢ ပှၤဖဲးအီၣ်ခုးဖဲးအီၣ်သံး, မၤဝဲအဆၢကတီၢ်ဒီး တမ့ၢ်ဘၣ်. အတမ့ၢ်ဘၣ်. ဆၢကတီၢ်ခဲကနံၣ်ဒီး နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးသးလီဝဲဒၣ်တၢ်သူၣ်ထီၣ်နီၢ်နီၢ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ဃူတၢ်ဖိးနီၢ်နီၢ်န့ၣ်ဒီး နအိၣ်လၢထံကီၢ်ဖဲလဲၣ်တဘ့ၣ် နမၤသကိးတၢ်သ့လီၤ. နတဲသကိးတၢ်သ့, ထံၣ်လိာ်သးသ့, လၢနကဘၣ်ထံၣ်လိာ်သးကီၢ်သူလ့ၤလီၤ နမၤတၢ်သ့န့ၣ်ဒီး အခီပညီန့ၣ်ဒီး အဖးနးယါမး, အခီပညီဒီး ပှၤသးပှၢ်တဲ နမ့ၢ်အိၣ်ဖဲန့ၣ် နဘၣ်အိၣ်န့ၣ်ဒီး နပုၢ်အဂီၢ်, နဟဲလၢနဘၣ်ဟဲက့ၤဒီး နပုၢ်အဂီၢ် နဝဲၢ်အဂီၢ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ပမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးသးလီသူၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်သူလ့ၤနီၢ်နီၢ်ဒီး ပအိၣ်လၢအံၤပမၤသ့, နအိၣ်လၢန့ၣ်နမၤသ့လီၤ. နာ်က့ဒီး ပကွၢ်က့ၤအဝဲသ့ၣ်အတၢ်ထံၣ်န့ၣ်ဒီး နအိၣ်လၢအံၤ ပအိၣ်လၢ နမၤသကိးတၢ်တသ့ဘၣ်. နမၤသကိးတၢ်သ့န့ၣ် ပှၤလၢအအိၣ်ဖဲ ကဘၣ်မ့ၢ်အိၣ်လၢခီၣ်ထံး အဝဲန့ၣ်တၢ်ဂ့ၢ်ကီတခါ, လၢခိၣ်နၢ်ကိးကပၤဒဲး, ခိၣ်နၢ်ကိးကပၤဒဲးလီၤ. ခိၣ်နၢ်န့ၣ်ဒီး အါတက့ၢ်ဟံးန့ၣ်ဒ်သိး ကဒၢမုၢ်ဒီး တၢ်မုၢ်ကၠူၣ်ဒီးကဒၢမုၢ်လၢအိၣ်ဘူးန့ၣ်ဒီး နသူသ့လီၤ. ဒ်လဲၣ် နကဒၢမုၢ်ဖးဒိၣ်ဂ့ၤဖဲလဲၣ်ဂ့ၤဂ့ၤ အမုၢ်အိၣ်ကံၤန့ၣ် အမုၢ်ခိၣ်မုၢ်ကၠူၣ်န့ၣ်ဒီး နကမၤယၤလဲၣ်. နကလဲၤလၢနကဒၢမုၢ်ဖးဒိၣ်လၢအဂ့ၤဂ့ၤဘ့ၣ်ဝဲဒၣ်ကဲန့ၣ် အညၣ်သံလီၤ. နလဲၤန့ၣ် နဘၣ်ကၠီၣ်လဲၤကၠီလီၤ. အအိၣ်ဖဲနခီၣ်ထံးတဘ့ၣ် အမ့ၢ်ဆံးနာ်က့ မ့ၢ်တကျိၤမ့ၢ်တကျါတဂၤ အမ့ၢ်ဘၢနၤန့ၣ်ဒီး နဖျိးထီၣ်န့ၣ်ဒီး အကဲဘျုးလီၤ. အဝဲန့ၣ် အါတက့ၢ်ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်, တၢ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢ ပှၤလၢအလီၢ်ကီဝဲဒၣ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် အါတက့ၢ်န့ၣ်မ့ၢ်တဲက့ၤတၢ် သုလီၢ်ကီထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ဒီး သုအိၣ်လၢကီၢ်ချၢလဲၣ်လဲၣ်. ဒီးမ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဟီဒီး အလီၤဂာ်လၢပှၤလၢအိၣ်လၢဖဲန့ၣ်ကျါ တလီၢ်ကီထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ဘၣ်. ဒီးမ့ၢ်ဒ်န့ၣ်အလီၤဂာ်က့ၤလၢ တဘျီလၢခီၣ်က့ဒီးက့ၤလၢပတၢ်ကမၣ် ပထံဖိကီၢ်ဖိတလိၣ်ဘၣ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ဒီး ဝဲပှၤကျါ ပကဘၣ်တဲတၢ်လၢထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ လၢလူၤပံအဂီၢ်ဒ်လီၤ. ဒီးပကဘၣ်မၤထူၣ်ဖျဲးဒီး ပအဲၣ်ဒိးလၢပှၤတဂၤန့ၣ် ကထူၣ်ဖျဲးဒီး ကအိၣ်ဝဲဒၣ်ထံကီၢ် ပလဲၤလိၣ်ဘၣ်ဘၣ်မနုၤအဃိလီၤ. ဒီးနတဲသကိးဒီးကမျၢၢ်လီၤ, နတဲသကိးဒီးပှၤသုးဖိဒီး အဝဲတဲသုလီၢ်ကီထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ဒီး သုလဲၤအိၣ်လၢကီၢ်ချၢလဲၣ်လဲၣ်ဒီး သုကမၤဒ်လီၤ, သုကန့ၢ်သုထံသုကီၢ်ဒ်လီၤ. လၢနတဲတထံၣ်ခီန့ၣ် အလီၤဂာ်လံလၢအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အတလိၣ်ဘၣ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ဘၣ်. ဒီးခီဖျိဒီး ပှၤလိၣ်ဘၣ်ပှၤထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ ပှၤကီၢ်ချၢဖိလီၤ. ဝဲဒၣ် ပလိၣ်ဘၣ်ထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့တမ့ၢ်က့ၤ နာ်က့တၢ်ဂ့ၢ်မိၢ်ပှၢ်နီၢ်နီၢ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ခဲလၢာ်လၢပတဲပမၤန့ၣ်ဒီး ပအဲၣ်ဒိးထံၣ်န့ၣ်ဒီး လၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ်လီၤ. ပကစၢ်ဒၣ် ပအိၣ်ဒီး ပပဒိၣ်ပပှၢ် ပတၢ်ဖံးတၢ်မၤအိၣ် ပပဒိၣ်ပပှၢ်မ့ၢ်ပလဲၤမၤကိးမုၢ်နံၤဒဲး လၢပှဲၤလံမး, တၢ်ဂ့ၢ်ကီတအိၣ်ဘၣ်. ပမ့ၢ်တဲ နာ်က့ဒီး ဘၣ်မနုၤပဘၣ်တဲတၢ်ဒ်လဲၣ်, ဘၣ်မနုၤပဘၣ်တဲန့ၢ်တၢ်လၢပသုးမုၢ်သံၣ်ဘိသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ, ပထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးနတဲန့ၢ်တၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်အဂီၢ်ဘျီဒီး နတဲဝဲဒၣ်အခိၣ်အနၢ် လဲၤဘၣ်ဒီးလၢအခိၣ်အနၢ်ဘျီန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်ကနၣ်တပူၤတမုာ်ဂၤဒီးဘၣ်. အဝဲန့ၣ်ကဲထီၣ်သးဒ်န့ၣ်, အနီၢ်ကီၢ်ဒီး တၢ်တကတိၤလိာ်သး တၢ်ဂ့ၢ်လိာ်ဘှီလိာ်ဘၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တအိၣ်လၢနပူၤဘၣ်, နမ့ၢ်တအဲၣ်ဒိးဂ့ၢ်လိာ်ဘှီလိာ်လၢနတၢ်အိၣ်ဖှိၣ် နမ့ၢ်တအဲၣ်ဒိးဂ့ၢ်လိာ်ဘှီလိာ် လ့ၤတက့ၤထံရူၢ်ကီၢ်သဲးန့ၣ် တလိၣ်နမၤဘၣ်. ဒီးယဲတၢ်ဂ့ၢ်လိာ်ဘှီလိာ်န့ၣ် ဘၣ်ယၤမုာ်လီၤ, တဲရှဲရှဲလီၤ, တဲပျီပျီ နတဲကွၢ်တဲဒီး ပှၤဂၤမ့ၢ်န့ၢ်ဒီးန့ၢ်န့ၣ်, မ့ၢ်တန့ၢ်ဒီးဝံၤန့ၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ပအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ်န့ၣ် ကီၢ်သူလ့ၤ ထံဖိကီၢ်ဖိကမျၢၢ်လၢအိၣ်လၢကီၢ်သူလ့ၤခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ်ဒီး ထီဘိအါတက့ၢ်န့ၣ် ပတဲလၢပှၤကျါလီၢ်ကီထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ်လီၤ. ပတဲလၢအလီၢ်ကီထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့လီၤ, အါတက့ၢ်ပတဲဒ်န့ၣ်, ဒီးပဆိကမိၣ်ဒ်န့ၣ် ဒီးပနာ်လၢအမ့ၢ်ဒ်န့ၣ်. နာ်သက့န့ၣ်ဒီး ပကွၢ်က့ၤလၢပှၤလၢအလီၢ်ကီထံတဂၤန့ၣ်ဒီး တဘျီတခီၣ်လၢနကဖျိဝဲဒၣ်ထံကီၢ်ဂၤမဲာ်ညါ နကတဲလၢနပှၤကလုာ်လီၢ်ကီထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့ အကီဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. မ့ၢ်တၢ်ကီတၢ်ခဲဒိၣ်မးန့ၣ်လီၤ. အဒိဒီးပှၤတဂၤမ့ၢ်လီၢ်ကီတၢ်စ့ 10000 တၢ် နတဲလီၤစ့ 10000 တၢ်န့ၣ်ဒီး ပှၤတဂၤန့ၣ် နတဲလၢဟံးန့ၣ်ဒီးကဟံးဝဲလီၤ. မ့ၢ်အလီၢ်ကီဝဲန့ၣ် အမ့ၢ်တဟံးဝဲဒီး မ့ၢ်အတလီၢ်ကီဘၣ်န့ၣ်. နာ်က့ဒီး ပှၤကညီဖိပဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပတဲပျးလၢ နလီၢ်ကီတၢ် ပမ့ၢ်လီၢ်ကီတၢ်သဘျ့ နဘၣ်မၤတၢ်ဝဲအံၤလီၤန့ၣ်ဒီး အတမၤဝဲဘၣ်. အမၤဝဲတဘူၣ်ဘၣ်, အပျံၤတၢ်, အဘၣ်ယိၣ်တၢ် ဘၣ်ယိၣ်တၢ်န့ၣ် ဘၣ်ယိၣ်တၢ်တုၤဒၣ်လဲာ် ပှၤကီၢ်ချၢကက့ၤလီၤပၢအီၤ ဟီၣ်ခိၣ်ကပံာ် အကစၢၢ်ကလိန့ၣ် နဆိကမိၣ်စၢ်ကွၢ် နကမၤဒ်လဲၣ်. ပှၤကညီဖိအံၤ အနာ်ညီဘၢဘၢန့ၣ်ခါအံၤ တၢ်ကစၢၢ်ကလိကသံၣ်မုၢ် ပှၤမၤအီၣ်တၢ်န့ၣ် ကဘၣ်ဟဲလၢထံကီၢ်ပဒိၣ်ပှၤတၢ်ဖံးတၢ်မၤဒီး တၢ်ခဲလၢာ်က့ နမၤန့ၣ် ဟးထီၣ်ဆံးအါလဲၣ်, ကဲဘျုးဆံးအါလဲၣ်, နကဘၣ်နီၤလီၤပာ်ခဲလၢာ်က့ တၢ်ကိၢ်အကွီၢ်သ့ဝဲၤကျိၤကလဲၤဆံးအါလဲၣ်, အအိၣ်ခဲလၢာ် တမ့ၢ်ပှၤဟးမၤအီၣ် ဒ်သိးပှၤမၤအီၣ်မုၢ်ဆါန့ၣ် နမၤအီၣ်ယၤမၤအီၣ်, နထွံလၢယၤယထၢၣ်အီၤ ယၤထွံအီၣ်ယၤယထၢၣ်ဝဲ နာ်က့နကမၤစၢၤအီၤတၢ်လၢအအိၣ်ဒီး အဖိးသဲစးအိၣ်လၢလံာ်ပူၤလဲၢ်ပူၤ တၢ်သိၣ်တၢ်သီတၢ်ဘျၢပူၤန့ၣ်ဒီး အဘၣ်ယိၣ်ကဒီးဝဲဒီး ပျံၤကဒီးဝဲဒီး ဘၣ်ကိၢ်ဘၣ်ဂီၤကဒီး အဃိန့ၣ်ဒီး ပတၢ်ထံၣ်ပတၢ်ဆိကမိၣ် လၢဘၣ်ဆီတလဲအိၣ်အါဒံးဖးရၤဒံး ပှၤကညီဖိအံၤန့ၣ် အဒိန့ၣ် ယကဟ့ၣ်သုအဒိတခါန့ၣ်လီၤ. ခဲအံၤယကဟ့ၣ်သုဒိသုးက့ယဲၢ်န့ၣ်လီၤ. ဘၣ်မနုၤလၢ ပတဲသကိးတၢ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ်ဒီး ခီဖျိလၢ တၢ်ဂ့ၢ်ကီန့ၣ် ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢသုးက့ယဲၢ်တစဲးဖိ, တၢ်ဂ့ၢ်ကီဒ်တမ့ၢ်တၢ်ဒိၣ်မုၢ်မုၢ်ဘၣ်, တမ့ၢ်တၢ်ဒိၣ်မုၢ်ဘၣ် အိၣ်ဒၣ်လၢတၢ်နၢ်ပၢၢ်လိာ်, ပတဲတခဲဒ်လဲၤတုၤလၢတၢ်တနၢ်ပၢၢ်လိာ်သးဘၣ်တခါန့ၣ် ဒီးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ဒီးအပာ်လီၤအသးလၢထံကစၢ်ကီၢ်ကစၢ်, ပထံကစၢ်ကီၢ် ပမ့ၢ်မၤတၢ်တမံၤမံၤ ပဘၣ်လဲၤခီဖျိလၢအီၤ အဖျါအသးယါန့ၣ်, အဃိန့ၣ်ဒီး အဝဲမ့ၢ်တူၢ်လိာ်ဘၣ် နမၤသ့, မ့ၢ်တတူၢ်လိာ် နမၤတသ့ဘၣ်, အနီၢ်ကီၢ်န့ၣ်ယါန့ၣ်လီၤ. ပှၤလၢအိၣ်လၢဖဲန့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် အတၢ်ဆိကမိၣ်န့ၣ်ပှဲၤန့ၣ်လီၤ. ဝဲပအိၣ်ဖဲန့ၣ်န့ၣ် ပအိၣ်လၢထံသဘျ့ကီၢ်သဘျ့န့ၣ် ပှၤတဂၤတဲအဒၢးပှၤအတူၢ်လိာ်ဘၣ်မ့ၢ်တသ့န့ၣ် အိၣ်ခ့ အကမၤတၢ်လၢအဂၤတခါန့ၣ်မၤဝဲ လၢအတၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ် ပှၤလၢအိၣ်လၢကပိာ်ကပၤ ပှၤလၢအအိၣ်ဒီးဆၢထၢၣ်ဃုာ်ဒီးအတၢ်ကဲဘျုးတကဲဖှိၣ်မ့ၢ်အိၣ်န့ၣ်ဒီး ပဟ့ၣ်အီၤတၢ်ဖံးတၢ်မၤ, ပှၤဟ့ၣ်အီၤတၢ်ဖံးတၢ်မၤ, နာ်က့ဒီးအဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဘၣ်, အတမ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဘၣ်. ပှၤလၢဖဲန့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပှၤလၢကီၢ်ပူၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် တုၤဒၣ်လၢတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါမ့ၢ်ဂ့ၤ, နီၢ်ခိမ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်တမံၤဂ့ၤမ့ၢ်ဂ့ၤ နဘၣ်လဲၤခီဖျိအီၤ တၢ်ဝဲပာ်လီၤသးလၢ ထံကစၢ်ကီၢ်ကစၢ်မး, နာ်သက့အီၤန့ၣ်ဒီး နကတဲအီၤလၢ နကဲထံကစၢ်ကီၢ်ကစၢ်လၢတၢ် excuse me တၢ်ကသ့ၣ်ညါနၤ တၢ်ကပာ်ကဲနၤ နဘၣ်မၤအီၤဒ်လဲၣ်, နဘၣ်မၤစၢၤဟီန့ၣ်ဒီး အတတူၢ်လိာ်ဒီးဝဲဘၣ်. အဲၣ်ဒိးမၤလၢအကစၢ်ဘ့ယ့ၣ်, ပကျိဒီးပကစၢ်, ပဟီၣ်ခိၣ်ဒီးပကစၢ်, ပဒူသဝီဒီးပကစၢ်, ပကစၢ်မၤပကစၢ်အီၤ, ပတအီၣ်ပယီၤမ့ၤ, ပတအီၣ်ပနီမ့ၢ်ဂ့ၤမ့ၢ်, အတၢ်လဲၤန့ၣ်လဲၤဝဲတုၤန့ၣ်တခါန့ၣ် အကတၢၢ်လီၤတခါန့ၣ် နကတဲထီတၢ် နတဲတသ့လၢၤဘၣ်. ဘၣ်မနုၤလဲၣ်, တၢ်ဖဲန့ၣ်မး မ့ၢ်တနၢ်ပၢၢ်န့ၣ် နကလဲၤတဲတၢ်ဆူညါအဂီၢ်န့ၣ်ဒီး အဖးကီညါ ပတဲတဘၣ်လၢၤဘၣ်မး. ခီဖျိပတၢ်ကတိၤန့ၣ်ကတၢၢ်လီၤ, နတဲဒီးပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အကတၢၢ်ဒ်န့ၣ်လီၤ. နကသုးန့ၢ်အတၢ်ကတိၤလၢအပတီၢ်ထီၣ်ထီဒီး ပယီၤလၢအအိၣ်ဖဲန့ၣ် အကကဲထီၣ်ဂ့ၤ, နထံဖိကီၢ်ဖိမ့တမ့ၢ် အကဘၣ်က့ၤလီၤန့ၣ်ဒီး နဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်, မၤကနၣ်ဝဲတသ့လၢၤဘၣ်တၢ်တခါန့ၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး တၢ်ဟဲ တၢ်တခါလၢပအဲၣ်ဒိးတဲ ပဘၣ်မၤလိန့ၣ် ခီဖျိဒီး ပကမၤလိန့ၢ်တၢ်အဂီၢ်န့ၣ် ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒီး မ့ၢ်သ့မ့ၢ်ဘၣ်တၢ်တၢ်မူး ကွဲဟဲဟးအီၤဆူကီၢ် ထံဂုၤကီၢ်ဂၤဒီး ဟဲမၤလိတၢ် ဖဲတလါဖိခံလါဖိ ဟဲကွၢ်တၢ်အိၣ်သးခံလါဖိသၢလါ အံၤဆိသး အမဲာ်ကကၠီၣ်ဒီးနါကကၠီၣ်ဒီး တၢ်လၢပတဲသ့ၣ်တဖၣ် ပတူၢ်လိာ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. မ့မ့ၢ်တၢ်လၢအဝဲတဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်ပဟဲလၢန့ၣ် ပသ့ၣ်ညါလီၤ. နပှၤကညီဖိတၢ်နးတၢ်ဖှီၣ်လၢဖံဖုအစိၤန့ၣ် တုၤခဲတၢ်လီၤဆီတအိၣ်နီတမံၤဧါ တၢ်မံလၢဝၤဃးအစိၤခံဒီး ခဲခဲမံဝၤဃးခီၣ်ထံးလီၤဒီး တၢ်လီၤဆီမတၤလီၤ. လၢညါဖဲးအီၣ်ခုခဲဖဲးအီၣ်ခုလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢညါဖဲးအီၣ်ခုခဲခဲ စဲးဂုာ်ဘု စဲးကူဘု ဟဲလီၤတလိၣ်ပှၤမၤလၢၤဘၣ်ဒီး ဝဲန့ၣ်ခါန့ၣ် အိၣ်လၢဒၢးတၢၢ်ပူၤဒီး ဘၣ်သ့ၣ်တၢ်လီၤဆီကိၣ် ဒီးဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ် မ့ၢ်တဲလၢပတနၢ်ပၢၢ်တၢ်အိၣ်သးဘၣ်ဒီး ပကတနၢ်ပၢၢ်ညီဘၣ်ဖးရၤညါန့ၣ်ခါဒီး ပကတူၢ်လိာ်နီၢ်ညီ နာ်က့ဒီး မ့ၢ်လဲၤလၢတၢ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီမ့ၢ်ဂ့ၤ, ပအိၣ်ဘၣ်လၢတၢ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီထံကီၢ်ပသ့ၣ်ညါလီၤ. အဟဲဒ်လဲၣ်, အကၢ်ထီၣ်သးလၢတၢ်ရဲၣ်တၢ်ကျဲၤဒ်လဲၣ်, မတၤရဲၣ်ကျဲၤအီၤသ့ၣ်တဖၣ်လဲၣ်, တၢ်ဝဲန့ၣ်ကကဲထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ် ပှၤကဘၣ် prove လၢမတၤလဲၣ်, မတၤဟ့ၣ်အခွဲးလဲၣ်, ထံကီၢ်ပဒိၣ်, အခီပညီဒီး အအိၣ်တခါတခါန့ၣ် ပနၢ်ပၢၢ်လီၤမး, ပှၤလၢအအိၣ်ဖဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နၢ်ပၢၢ်လီၤ. နာ်က့ဒီးတဘျီတခီၣ်န့ၣ် ပှၤကညီဖိလၢန့ၣ်ဒီး အဝဲ တၢ်မ့ၢ်လဲၤထီၣ်လဲၤထီအဆိကမိၣ်လၢပတနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်. မ့မ့ၢ်တဲ ဒီးပဘၣ်တူၢ်လိာ်က့ၤတၢ်, နဘၣ်တူၢ်လိာ်တၢ်ကတိၤယဲၢ်ဒၣ်ဝဲထံၣ်ဝဲယါန့ၣ်, ဒီးတၢ်တလဲၤထီၣ်လဲၤထီနီတမံၤ ပှၤကလုာ်အတၢ်တူၢ်ဘၣ်, အဝဲဆိကမိၣ်လၢပတနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်, တၢ်ပှၤကလုာ်အတၢ်တူၢ်ဘၣ်န့ၣ် ပတသ့ၣ်ညါတၢ်ဃီ, အဝဲဒၣ်နံၣ်တုၤနံၣ်လါတုၤနံၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ်, အကဲသးန့ၣ်န့ၣ် အဃိန့ၣ်န့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးတဲလၢ ပက့ၤတၢ်ဒိလၢခံကတၢၢ်တခါဒ်သိးလၢပကနၢ်ပၢၢ်လီၤန့ၣ်, ခဲကဲန့ၣ် အဒိန့ၣ် ဘိၣ်ဆံသူၣ်, ယတဲဝဲဒၣ်သုးက့ယဲၢ်န့ၣ်န့ၣ် ခဲသုးက့ယဲၢ်န့ၣ် ကျဲအိၣ်ဝဲဒၣ်တဘိလၢတၢ်တ့ထီၣ်လဲၤဖျိဖျိက့ၤဖျိန့ၣ်န့ၣ်, ဒီးယထံၣ်လၢ ပဟးထီၣ်ဟးလီၤပှၤဒိတၢ်ဂီၤမူ အနီၢ်ကီၢ်န့ၣ် ယနၢ်ဟူလၢ ယအဲၣ်ဒိးတဲကမျၢၢ်အိၣ်တဂၤလၢပှၤလဲၤသ့ဝဲဒၣ် အ internet န့ၣ်န့ၣ်, အဝဲန့ၣ်ဖျါဝဲဒၣ်လၢခီဖျိပှၤတနီၤနီၤခိၣ်နၢ်တနီၤနီၤ ဒူသဝီခိၣ်နၢ်နီၤ တဲသကိးဒီးပယီၤ, အဃိန့ၣ်ဒီး ပယီၤန့ၣ်ဒီးဟဲခးတၢ်မၤ internet ဒ်န့ၣ်အဃိဒီး ပယီၤန့ၣ်ဒီးဟဲတဲက့ၤတၢ်ဒီးပယီၤအဃိဒီး ကဲထီၣ်က့ၤ ကဲထီၣ်တနီၤနီၤန့ၣ် ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ် ဟ့ၣ်ဝဲဒၣ်ပယီၤတၢ်ခူသူၣ်ဧါ ယန့ၣ်အိၣ် အဝဲတဲဒ်န့ၣ် နကနၣ်ဒီးမ့ၢ်က့ၤ ဒီးနတဲပၠးန့ၣ်တၢ်လၢ internet န့ၣ်န့ၣ် ပှၤလၢအ control internet ဖးဒိၣ်န့ၣ်န့ၣ် တနံၤန့ၣ်န့ၣ် device phone လၢတၢ်တ့လီၤဒ်အကျါန့ၣ် device အနုာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢ internet ပှဲၤဖျၢၣ်န့ၣ် အဖျါထီၣ်လၢာ်ကၠီ, အဖျါထီၣ်လၢာ်ကၠီလၢ internet ပူၤလီၤ. အဝဲန့ၣ်တနာ်ဝဲဘၣ် ပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်န့ၣ် နတဲအီၤန့ၣ်န့ၣ် အတဲနအိၣ်လၢကုၢ်ပှၤဝဲဃုနၤကဘၣ်ဝဲလဲၣ်. Internet လၢနစဲငါတဖျၢၣ်န့ၣ် အအိၣ်တၢ်လီၢ်ဖဲလဲၣ်. တုၤလၢနုာ်လီၤ internet မ့ၢ်န့ၢ်လီၤ တၢ်လီၢ်တတီၤတီၤလၢ internet မ့ၢ်န့ၢ်န့ၣ် phone တဖျၢၣ်န့ၣ် အအိၣ်ဖဲလဲၣ် ပှၤသ့ၣ်ညါခဲလၢာ်လီၤ. အဝဲန့ၣ်ပကဘၣ်သ့ၣ်ညါ နအိၣ်တၢ်လီၢ်ဖဲလဲၣ်. နမ့ၢ်သူဝဲဒၣ် Jio internet satellite လၢ Jio control န့ၣ် အိၣ်လၢ Jio ခဲလၢာ် အဖျါခဲလၢာ်လီၤ. န phone device နမ့ၢ်သူဝဲဒၣ်ပယီၤ internet လၢပယီၤကီၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ် device အဝဲဒၣ်လၢပယီၤအိၣ်ခဲလၢာ် အဖျါခဲလၢာ်လီၤ. ကၠီၤသူကၠီၤဝါကၠီၤဘီဘၣ်န့ၣ် ပှၤတိာ်ဘၣ်ဒံး phone တဖျၢၣ်ဖျၢၣ်န့ၣ်ဒီး လၢနကဘၣ် send နၤလီၤခီၣ်ထံး Facebook နမၤကွဲးလီၤနမံၤ နက့ပှၤတနီၤ ကွဲးလံာ်ကွဲးလီအမံၤအိၣ် ပနၢ်ပၢၢ် နကွဲးလံာ်ကွဲးလီ နက့ဖဲလဲၣ်ကွဲးလံာ်ကွဲးလီန့ၣ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်ခဲ phone လၢအပတီၢ်ထီလၢအမဲရကၤဒံးဂၤ လၢနလဲၤပှ့ၤတဂၤ နကဘၣ်ဟ့ၣ်လီၤနမံၤနသၣ် ဘၣ်ဘၣ်မူနီၤ မ့ၢ်တဘၣ်မးန့ၣ် မၤပှၤတဟ့ၣ်လီၤနၤ phone ဘၣ်. အဃိန့ၣ် တၢ်လၢ internet စံးန့ၣ် ပှၤအဲၣ်ဒိး control နၤတပူၤဃီ. ပှၤအဲၣ်ဒိးဟဲသ့ၣ်ညါဝဲ နဂဲၤလိာ်ကွဲ ပှၤတဂၤန့ၣ် အဂဲၤလိာ်ကွဲဒၣ် social န့ၣ် အတၢ်ဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးအိၣ်ဒ်လဲၣ်, အဘၣ်သးတၢ်မနုၤလဲၣ်, အကဲတၢ်မနုၤလဲၣ်. အဃိဒီး ပှၤဒိးတၢ် internet လၢ public internet ဝဲဒၣ် private internet ဝဲဒၣ် ခီဖျိတၢ်လီၢ် တုၤလၢနနုာ်လီၤတထံၣ်ဃီန့ၣ်ဒီး ပှၤသ့ၣ်ညါဝဲ. အဃိန့ၣ်ဒီး ပထံၣ်ဘၣ်လၢ တနီၤနီၤဒီးတဲဝဲဒၣ် ပှၤတဲသကိးဒီးပယီၤအိၣ်. အဃိဒီးပှၤသ့ဝဲဒၣ်ကမျၢၢ်အ internet ဝဲန့ၣ် ပနၢ်ဟူလၢသုးက့ယဲၢ်န့ၣ်န့ၣ် တၢ်ကမ့ၢ်ဆိကမိၣ်ပှၤသုးက့ယဲၢ်ဒီး ပှၤသုးက့ယဲၢ်န့ၣ် အဝဲမူဒီးန့ၣ် နးပျၢ်န့ၢ်ပှၤဂၤတကဲးကဲးပှၤဃဲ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 ဒီး အဃိဒီးတဲဝဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်. အဃိန့ၣ်ဒီး ကဲက့ၤကဒါဒ်သိးပှၤကနၢ်ပၢၢ် တၢ်လၢတကွီၣ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့ဒီး ပထံၣ်အီၤလၢပှၤကညီလဲၤ တၢ်လၢတၢ်နီၢ်နီၢ်န့ၣ်န့ၣ် သဝီဖိလၢအတဲ phone ဒီးပယီၤအိၣ်လၢဆၣ်လီၤဒီခိၣ်ဧါ, အိၣ်လၢယသဝီခ့ပူၤဧါ, မ့ၢ်အိၣ်လၢလၢၢ်ပျီကၠီမုၢ်ပျီ ကွၢ်ပယီၤကွၢ်နတဲဒၣ်ဒီးကဲမ့ၢ်ဧါ. နမၤတၢ်မနုၤကသ့လဲၣ်, အမၤတၢ်မနုၤကသ့လဲၣ်. တၢ်သ့ၣ်ညါနအိၣ်လီၤဖဲန့ၣ်လၢပယီၤအိၣ်ဖဲန့ၣ်လၢ မ့ၢ်ဧါ. ဒီး မ့ၢ်တဲနီၤ အလဲၤသ့ၣ်လၢကမျၢၢ်အ internet အလီၤနံၤယဲၢ်တၢ်တခါအံၤဒီး ထံကီၢ်ဖဲလဲၣ်တဘ့ၣ်လဲၣ် ဟီဒီးပတယါတဘၣ်ဘၣ်. နာ်က့တဲဝဲလၢတၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢအဂီၢ်ဒီးပနၢ်ပၢၢ်လီၤ. နဝဲတၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢန့ၣ် အပတီၢ်အိၣ်တၢ်တုၤန့ၣ်လီၤ. ပနၢ်ပၢၢ်ပှၤကညီန့ၣ်န့ၣ် အဃိန့ၣ်န့ၣ် ကဲ ဝံၤဘျီန့ၣ်ဒီး အဝဲယထံၣ်ဘၣ်လၢကျဲတဘိန့ၣ် ပှၤဟးဒီးဒိဒီးတၢ်ဂီၤမူကၠါထီၣ်လၢရၤထၣ်ဒိဒိဒိလဲၤတဝီဆီ ထံပိာ်လိာ်ထံသီလိာ် ခ့ပူၤအနီၢ်ယိၤထၣ် ဒိတဆီဆီဆီဒီးဝးလၢလၢၢ်ပူၤလ့ပူၤ တၢ်သ့ၣ်လီၤန့ၣ်ရၤလီၤဝဲဒၣ်လၢ internet ပူၤ အဝဲလၢ YouTube ပူၤန့ၣ် ယထံၣ်လံ အိၣ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့. မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဒီး ပတၢ်လီၢ်ကျါန့ၣ်လၢညါ ပယီၤလဲၤတတုၤနီတဘျီဘၣ်. ခ့လၢာ်အပူၤန့ၣ် ပယီၤလဲၤတတုၤနီတဘျီဘၣ်. နာ်က့ဒီးလၢပှၤဒိတၢ်ဂီၤမူတဖၣ်အံၤ အတမ့ၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိလၢ ထံဖိကီၢ်ဖိမုၢ်ကလၢတဲဒၣ်ဒီးပယီၤတဂၤန့ၣ် ဟ့ၣ် အဆ့ၣ်န့ၣ်ဘျိလဲၣ် အခူအမဲလၢ န့ၢ်ကီလၢ တဂၤန့ၣ် ပယီၤတဂၤန့ၣ် အတဲသကိးနာ်က့ဒီး ပလၢၢ်ပူၤလ့ပူၤဒ်န့ၣ်လီၤ. နာ်က့န့ၣ်ဒီး ပယီၤန့ၣ် အတလဲၤဘၣ်နီတဘျီတဝဲတဘၣ်ဘၣ် အမၤသးကၢ်လဲၣ်သူကၢ်လဲၣ်. နာ်က့ဒီး ခဲခဲပှၤတဂၤအံၤန့ၣ် အဒိတၢ်ဂီၤမူဒီးရၤလီၤဝဲဒၣ်လၢလၢၢ်ပူၤလ့ပူၤ ပယီၤကွၢ်လီၤထဲဒီး ခ့ပူၤ ခ့လၢာ်ပူၤန့ၣ် နဘၣ်လဲၤပှၤလဲၤထီၣ်ကျဲဖဲန့ၣ် လၢာ်ပူၤန့ၣ်အိၣ်ဒ်န့ၣ် ပယီၤသ့ၣ်ညါဘျီဟီၣ်လၢာ်ကၠီ အဂ့ၤတၢ်ဝါ. ဒီးပယီၤန့ၣ် အဝဲဟးဒိဝဲဒၣ်သဝီန့ၣ်အိၣ်ပှၤဖျါဆံးဧါ, သဝီတဖျၢၣ်တဖျၢၣ် ပှၤအိၣ်ပှဲၤဆံးပှဲၤကယၤလဲၣ် ပယီၤသ့ၣ်ညါလၢာ်ကၠီ. ဒီးမ့ၢ်တဒိန့ၣ်က့ဒၣ် ပယီၤန့ၣ်အတိဘၣ်လံမး တၢ်အကဲသးအိၣ်လၢစဲးထၢၣ်လၢ ကီၢ်သူလ့ၤန့ၣ်အိၣ်လၢစဲးထၢၣ်လၢ ကီၢ်ပယီၤအပူၤလီၤမး, ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် အတမ့ၢ်တၢ်ခူသူၣ်နီတခါဘၣ် ပအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ်န့ၣ်. နာ်က့အီၤန့ၣ်ဒီး ပအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ်ဒီး လၢအတၢ်ပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်ကမျၢၢ်ဒီးအတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤဒီး တၢ်အိၣ်သးလၢ background လၢအဂၤန့ၣ်ဒီး အတကဲလိာ်အသးဘၣ်. မ့ၢ်တဲန့ၣ်န့ၣ်, ပှၤဒိတၢ်ဂီၤပှၤလဲၤကျဲဧၢ, ကွဲးလီၤပၠးဒီးဝဲ မတၤယွၤလံလီၤ, လဲၤတုၤလၢမတၤပျီလံမတၤ, ဒီး အိၣ်ဒီးကၠိအိၣ်ဒီးကီၢ်အမ့ၢ်မတၤ, လၢာ်ပူၤတၢ်ဂ့ၤတၢ်ဝါပၠးထီၣ်ဝဲဒီဒူၣ်, မ့ၢ်တၢ်လီၢ်တကျါန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်ပယီၤသ့ၣ်ညါပာ်ဃဲဃဲလံ, နာ်က့န့ၣ်ဒီး we give more detail, ခီမ့ၢ်ဒီး ပဟ့ၣ်အါထီၣ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလီၤတံၢ်. ပယီၤတၢ်လဲၤတတုၤအိၣ်လီၤ ကဒိဝဲဒၣ်လၢ microscope ကကွၢ်ဝဲ satellite မၤသးဒ်န့ၣ်န့ၣ်လီၤ. နာ်က့ပှၤယကလဲၤဒိလၢတၢ်ဂီၤမူလီၤဒီး ခီမ့ၢ်ဒီး လဲၤဟံးန့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤဒီး န post လီၤဘျီဒၣ် internet owner ပှၤလၢအအိၣ်ဝဲဒၣ် internet လၢနသူတဂၤန့ၣ်န့ၣ် နပာ်လီၤတၢ်မနုၤလဲၣ် ပှၤသ့ၣ်ညါလၢာ်ကၠီ. အဒိ နမ့ၢ်ဟံးဒၣ်ယ internet န့ၣ် န phone လၢယမ့ၢ် control န internet န့ၣ်န့ၣ် နမ့ၢ်သူယ internet နလဲၤဖဲလဲၣ်ဒီး နမ့ၢ်သူဒီး internet နပာ်လီၤတၢ်တမံၤတမံၤဂ့ၤန့ၣ် ဟဲဖျါလၢယမီၢ်ဒီးခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်ဒ်န့ၣ်ဟီန့ၣ်ဒီး ပပှၤကညီဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ပပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်လိာ်သးဒီး ပကမျၢၢ်ဟးတဲဒၣ်, ပကမျၢၢ်လဲၤတဲဒၣ်ဒီး KTLA လံ, ပကမျၢၢ်လဲၤဟ့ၣ်က့ၤ ကီၢ်သူလ့ၤပဒိၣ်တၢ်ဘံၣ်တၢ်ဘၢ, ပကမျၢၢ်တဲသကိးပယီၤ. ဒီးနမ့ၢ်ကန့ၣ်ဒ်ယတဲ နတၢ်ခါန့ၣ် နမၤသံ KNU ခိၣ်နၢ်လၢာ်ကၠီလီၤ. KNU ခိၣ်နၢ် အဝဲလဲၤနုာ်ဆိလၢဝ့ၢ်တကူၣ်န့ၣ်ပၠံဒီး မၤတလဲအကီၢ်ပယီၤ passport ပၠးဒီး ပှၤတမၤဘၣ်. ဒူဖိသဝီဖိဒီး မၤအီၣ်မၤအီတစဲးဖိတမှဲးဖိ အဃိဒီးပကွၢ်က့ၤန့ၣ်ဒီး ပှၤတဲဝဲဒၣ်တၢ်နးလံန့ၣ်ဒီး ပှၤမၤနးလီၤကတၢၢ်န့ၣ် တၢ်တခါဃီ အံၤ အဃိန့ၣ်န့ၣ် တၢ်တခါအံၤန့ၣ်ဒီး အကဲဝဲတၢ်တခါလၢ ပတၢ်ဆီတလဲတၢ်ခါအံၤမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ်န့ၣ် ဒ်သိးယတဲမုၢ်ကိၣ်န့ၣ်လီၤ. နတဲအီၤတၢ်သဘျ့န့ၣ်ဒီး အကဘၣ်တိၢ်ဝဲတၢ်သဘျ့ ကဘၣ်ဟံးဝဲက့ၤ ဒ်သိးအမ့ၢ်လီၢ်ကီၢ်စ့န့ၣ် နတဲလီၤစ့တကပူၤန့ၣ်ဒီး အကဘၣ်ဟံးဒီးစ့ခါန့ၣ်က့ၤ ပှၤကညီဖိန့ၣ်န့ၣ်. နာ်က့န့ၣ်ဒီး ခဲခဲလၢတၢ်သဘျ့န့ၣ် နတဲအီၤဒ်နာ်က့ဒီး အလီၤဂာ်လၢအတၢ်သူၣ်ပိၢ်သးဝးတအိၣ်ဘၣ်. အဃိန့ၣ်တဘျီတခီၣ်လၢအမ့ၢ်တဲဒၣ် သုလီၢ်ကီၢ်သဘျ့ သုအိၣ်လၢထံချၢကီၢ်ချၢန့ၣ်ဒီး သုသးမၤဒ်လဲၣ်. တၢ်ကတိၤထံၣ်န့ၣ်ဒီး အတကမၣ်နီတကဲဘၣ်, ပမ့ၢ်တဲန့ၣ်န့ၣ် အတကမၣ်နီတကဲဘၣ်, တူၢ်လိာ်သ့လီၤ. တၢ်နီၢ်နီၢ်ဒီး မ့ၢ်အလဲၤသံကွၢ်ထံဖိကီၢ်ဖိလၢအအိၣ်ဒီးအကျါန့ၣ် လီၢ်ကီၢ်တၢ်သဘျ့က့ၤဧါ. မ့ၢ်လီၢ်ကီၢ်ဘၣ်မၤယါလီၤ. မ့ၢ်လီၢ်ကီၢ်ဒီးမၤပ့ၤဝံၤ နတဘၣ်လဲၤကတိၤတၢ်ဒီးပှၤထံချၢကီၢ်ချၢအကျါဘၣ်န့ၣ် တၢ်ပှၤထံချၢကီၢ်ချၢဒၣ်ဝဲလၢအိၣ်ဘၣ်လၢထံကီၢ်လၢအတသဘျ့ဒီး လိၣ်တဲဒၣ်ဒီးအီၤဘၣ်န့ၣ် အတၢ်န့ၣ်လဲၤကန့ၣ် အဃိဒီးပပှၤကညီအံၤတၢ်ဖးကီလီၤ. နတဲဒ့တဲဒ့တဲဒီးဝဲ နပဒ့ကမၣ်ဒ့အါဒီး တၢ်ဆၢကတီၢ်န့ၣ်ဟဲဒ်န့ၣ် ခဲခဲအံၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး ဆိကမိၣ်တ့ၢ်ပှၤကညီအံၤန့ၣ် အလီၤနံၤက့ၤ အလီၤသးကညီၤက့ၤ အလီၤသး ခီဖျိဒီး တၢ်စံၣ်စိၤတဲစိၤပူၤ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ တၢ်ကွဲး ယဲပှၤကညီဂ့ၤန့ၣ် ယတဲမ့ၢ်ပှၤတဲနီၤ ပှၤကညီဒီးပှၤသးလၢာ်လံ. အတဃူတဖိး ယဲဒ်တမ့ၢ်ဘၣ်. ယကွၢ်လီၤတထံၣ်ကီးလၢပှၤကညီန့ၣ်န့ၣ် အအိၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်ဒီးအတၢ်လီၤနံၤအိၣ် အတၢ်သးဟ့. အခီမ့ၢ်တၢ်အီၣ်တပၢၢ်န့ၣ်ဒီး ပတဲဒၣ် မိၢ်ဂံၢ်တိာ်ပာ်တၢ်ပာ်စိၣ် အကလုာ်ပှဲၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်တၢ်ကွဲးတခါန့ၣ်ဒီး အိၣ်လၢပှဲၤ. မ့မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်လိာ်ခိၣ်လိာ်ကွဲန့ၣ် အိၣ်ခဲလၢာ်မး. မ့မ့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ် အခီမ့ၢ်ဒီး မ့မ့ၢ်ဆ့ကၤဘ့ၣ်အိၣ်ဒီး အလွဲၢ်အကလုာ်ကလုာ်အစိၣ်လီၤ. အဃိဒီးပှၤကညီဂ့ၤန့ၣ် တဲမုာ်ထီဘိလီၤယၤန့ၣ် အသးလီၤဘှံးသးလီၤဘှီ အပှၤၡိ အပှၤနၢၤ တဂၤန့ၣ် အရ့တဒိၣ်ဘၣ်. ယကွၢ်တထံၣ်ကီးလၢပှၤကညီဒီတကလုာ်ညါ အိၣ်မူဂဲၤဒီး DKBA ဟူဂဲၤလၢ ဘံစံ မၤဒ်လဲၣ်, ပှၤကညီ KNU မၤဒ်လဲၣ်, KTLA မၤဒ်လဲၣ်, အတၢ်ကူၣ်အိၣ်တၢ်ဃးအိၣ်ဒ်လဲၣ်, နကူၣ်ဝဲဖုဂဲၤဖု အ့ၣ်လိာ်သးဘျီ အဲၣ်လိာ်သးဒီးလၢ ခီဖျိပှၤကညီတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤန့ၣ်ဒီး မ့ၢ်တၢ်လၢ အတလီၤဘိရ့ဘၣ်, ပမ့ၢ်တဲန့ၣ်န့ၣ် အတလီၤကၢၢ်ဘၣ်, အတလီၤကၢၢ်ဘၣ်. အဃိဒီးပတဲ ပမၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤန့ၣ်ဒီး ပှၤကညီဂ့ၤန့ၣ်ဒီး ပဆဲးတဲန့ၣ်လီၤ. ကဲ ပှၤလၢအမၤလီၤဖးပှၤကညီန့ၣ်ဒီး ထီဘိပတဲတ့ၢ် ဘၣ်မနုၤလဲၣ်, ပှၤလၢအ control တၢ်ကီၢ်ပယီၤတၢ် ခဲပထံၣ်ဘၣ်လၢဒ်သိးသ သုးက့ယဲၢ်န့ၣ်ဒီး အကဃုဒၣ်ဝဲအကစၢ်တၢ်ဖံးတၢ်မၤန့ၣ်လီၤ. ဒီးတမ့ၢ်အနာ်အီၤ အတနာ်အီၤ KNU မုၢ်မုၢ်နီၢ်နီၢ်က့ၤဘၣ်. ဒ်သိးပတဲဖုဘီန့ၣ်န့ၣ် မၤကစၢ်ကျိာ် မၤကစၢ်ဘ့ ဒီးလဲၤတကံၢ်တိာ်ပာ် ဒီးမၤအီၣ်မၤအီ ဒီးန့ၢ်ဘၣ်သရၣ်ယ့ၣ် ဒီးသရၣ်ဟီဒီး မ့ၢ်တဂၤဃီဒီး ပယီၤသရၣ်လီၤ. မ့ၢ်တဲန့ၣ် အန့ၣ်ပသရၣ်ဒီးပယီၤသရၣ်တဂၤ ဃီ ဃုာ်ဘျီဒီး ဘိၣ်ဆံသူၣ်သရၣ်, ဘိၣ်ဆံသူၣ်သရၣ်သးဃုဝဲဒၣ်ကျဲက့ၤ လၢအပှၤကလုာ်ဂီၢ်န့ၣ် အလဲၤန့ၢ်အသရၣ်တဂၤဃီ ပယီၤသရၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒ်သိးဝါမ့ၢ်ဒၣ် ကအဲၣ်ဒိးမၤတၢ်လီၤလီၤဆီဆီယံၤ, နာ်က့ဒီး အန့ၣ်သရၣ်တဂၤဃီန့ၣ်လီၤ. ခဲခဲအံၤန့ၣ်န့ၣ် အန့ၣ်သရၣ်တဂၤဃီအဃိန့ၣ်ဒီး တၢ်လၢပယီၤန့ၣ်ဒီး အဒိန့ၣ်န့ၣ် ခဲတရူးန့ၣ်ဒီး ပယီၤန့ၣ်အကမၣ်ဂီၤဒီဒူၣ်လီၤ. ဝံၤဒီး ပယီၤန့ၣ်န့ၣ် အဲၣ်ဒိးဝဲဒၣ်လၢ ခီဖျိန့ၣ်ဒီး တရူးန့ၣ် အဲၣ်ဒိးဒၣ်လၢပယီၤန့ၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ဟ့ၣ်က့ၤဝဲဒၣ်အကမူၤကမၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်လီၤ. ဘျီန့ၣ်ဒီး ပယီၤန့ၣ်ဒီး လၢအပူၤကွံာ်န့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်အါတက့ၢ်လဲၤထီၣ်မၤတၢ်လၢဆ့ၣ်ကီၢ်, ကဆ့ၣ်ကီၢ်, ဆ့ၣ်ကီၢ်တပၤလၢာ်အိၣ်အါန့ၣ်, ဒီးဆါအီၣ်မၤအီၣ်မၤအီဒီးကဆ့ၣ်လၢ ခိၣ်နၢ်တနီၤနီၤ ကဆ့ၣ်န့ၣ်ဒီး ခိၣ်နၢ်အဒ်သိးပှၤကညီလီၤ တဃူတဖိးဘၣ် လီၤမုၢ်လီၤဖး, ခိၣ်နၢ်ကျါန့ၣ်ဒီး corruption ယ့ၤ, ပှၤလၢ ပှၤတုၤလၢပှၤအိၣ်ထီၣ်လၢာ်အိၣ်ထီၣ်လၢ ခိၣ်နၢ်ဖဲထူးထီၣ်တီၤထီၣ်တၢ်လီၤ. ခိၣ်နၢ်တဖၣ်န့ၣ် ပှ့ၤဟံၣ်လၢဝ့ၢ်တကူၣ်, ဒီးပှ့ၤဟံၣ်လၢထံဂုၤကီၢ်ဂၤအိၣ်ဝဲဒၣ် ကဆ့ၣ်အခိၣ်နၢ်န့ၣ်န့ၣ် ဆါလဲၣ်ဆါလဲၣ်န့ၣ်, ဒီးပထံၣ်အီၤလၢပပှၤကညီအကျါန့ၣ်ဒီး အကဟဲဝဲဒၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးပယီၤန့ၣ်အသ့ၣ်ညါဝဲ, တရူးန့ၣ်အသ့ၣ်ညါဂ့ၤကတၢၢ်ဒီး တရူးဟီန့ၣ်ဒီး ခဲခဲန့ၣ်ဒီး အဝဲ အလီၢ်ကီၢ်ဂ့ၤတၢ်လၢအလိၣ်ဘၣ်ဝဲအဃိန့ၣ်ဒီး လၢကီၢ်ပယီၤပူၤန့ၣ်တအိၣ်လၢၤဘၣ်, ဒီးလၢကီၢ်စဲၣ်အဂၤန့ၣ် အလီၢ်စှၤထီၣ်က့ၤလံ. အဃိဒီးတၢ်လီၢ်ခဲအံၤဒီး ပမ့ၢ်ဘၣ်တဲလၢသုးက့အဂၤန့ၣ် ပှၤနုာ်လီၤဖျိထီၣ်ဖျိထီၣ်န့ၣ် ဖးတၢ်လံ. အဃိဒီးအိၣ်တ့ၢ်သုးက့ယဲၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်လီၤ. သုးက့ယဲၢ်န့ၣ်ဒီး ဘၣ်မနုၤလၢတၢ်ခူၣ်လၢာ်ခူၣ်လ့ဟဲဖျါဝဲလဲၣ်, ပှၤတနီၤထံၣ်ဝဲလၢခီဖျိန့ၣ်ဒီး တရူး, ခီဖျိဒီး ဖံးသကိးမၤသကိးအဃိဒီး ကခူၣ်လၢာ်ခူၣ်လ့ဒီး ကမၤဒီးတ့ဒီးကျိတ့ဒီးဝဲ ကမၤဒ်လဲၣ်, ကမၤဒ်သိးဝဲ ကမၤဒ်သိးမတၤ, ပတတဲလၢၤဘၣ်. နာ်သက့န့ၣ် တရူးန့ၣ်အသ့ၣ်ညါဝဲ, တုၤလၢလဲၤလၢကီၢ်ပယီၤပဒိၣ်န့ၣ်န့ၣ် တရူးန့ၣ်အတဒိၣ်ဒီးကဘီယူၤပူၤ ဟဲကၠီၤလီၤထီၣ်လၢသုးက့ယဲၢ်ဘၣ်, ပဘၣ်သ့ၣ်ညါ. အဃိန့ၣ်န့ၣ် ပယီၤန့ၣ်ဟဲကၠီၤလၢကီၢ်ပယီၤန့ၣ် အကတိၤသကိးတၢ်လီၤ တရူးဒီးပယီၤန့ၣ်န့ၣ်, ဒီးတၢ်ဂ့ၤတၢ်ဝါန့ၣ်အိၣ်ဖဲလဲၣ်, ပယီၤတဲအိၣ်ဖဲန့ၣ်ဖဲန့ၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးတရူးတဲနဘၣ်လဲၤဟံးန့ၢ်ပှၤသ့, ပလဲၤဝဲသ့ဒၣ်ပှၤကျါန့ၣ် ဖီၣ်တၢ်စုကဝဲၤဒီး မ့ၢ်ဧါ, ဖီၣ်တၢ်စုကဝဲၤ ပလဲၤဘူးဝဲ ပလဲၤဘူးဝဲလဲၣ်, လဲၤလၢနၤန့ၣ်န့ၣ်, ဒီးတရူးန့ၣ် အကမၤတအဲၣ်ဒိးခးလီၤယံၤဘၣ်, ဒီးသ့ၣ်ညါပှၤတဖုဃီလၢ အလိၣ်ဘၣ်တၢ်စုကဝဲၤန့ၣ်ဒီး ဘၣ်သး ခီဖျိဒီးအလိၣ်ဘၣ်ကျိလိၣ်ဘၣ်ဝဲယံၤလီၤ, မ့ၢ်ဧါ, လိၣ်ဘၣ်ကျိလိၣ်ဘၣ်န့ၣ် အကဘၣ်ဃုလၢ အကဃုဒၣ်ပှၤကညီဖိလီၤ, ဒီးပယီၤဒီးပှၤကညီထီဘိန့ၣ် အမၤသကိးတၢ်အိၣ်လီၤ, ဒီးမၤတၢ် communication တၢ်ဆဲးကျိး လၢ NUG ဧါ လၢ KNU ဧါ မ့ၢ်မတၤဂ့ၤဂ့ၤ ပှၤကညီန့ၣ် တၢ်ဆဲးကျိးဆဲးကျိးအိၣ်လီၤ, တုၤလၢနုာ်လီၤဘျီန့ၣ်ဒီး အဝဲ ခီဖျိဒီးတဲသကိးဒီးပယီၤန့ၣ်ဒ်အံၤ, လဲၤပကမၤအီၤ, ပကမၤအီၤဒီး မ့ၢ်န့ၢ်န့ၣ် နဟံးထံန့ၢ် ပယီၤပဒိၣ်ဟံးထံန့ၢ် ဝဲပဟံးထံအံၤ, ဟ့ၣ်ပှၤတၢ်ပျဲလၢပကလဲၤတရူးန့ၣ်ဒီး တရူးဒီးဃုကျဲ လၢထံၣ်လိာ်သးဒီးပှၤကညီ, ပှၤကညီလၢမၤသကိးပယီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဃုကျဲဆဲးကျိးဆဲးကျိးလိာ်သး, တုၤလၢနုာ်လီၤသုးက့ယဲၢ်လဲၤတဲဒ်လဲၣ်, ကမၤ, မၤပက့ၤနၤတၢ်စုကဝဲၤမ့ၢ်ဧါ တၢ်လၢပယီၤတဒူၣ်အံၤန့ၣ်န့ၣ် အဒ်အံၤဒ်နုၤလီၤ, သုထုးထီၣ်တၢ်ဖိတၢ်လံၤ ပှ့ၤသုလီၢ်ကီၢ်မတၤ ပှ့ၤကျိပှ့ၤဝၣ်မၤဟီ, မ့ၢ်လၢခံဒီးသုကတီၢ်သုသးန့ၣ်ဒီး နယါကွံာ်ပှၤတဂၤန့ၣ်ဝံၤလီၤ, အဝဲလဲၤတပာ်တဲတမံၤလီၤ, လဲၤလၢပာ်တဲတမံၤလီၤ, တၢ်လၢတရူးန့ၣ် ပကဟ့ၣ်နၤ ဖဲစဲးပှဲၤပှဲၤအံၤ, နာ်က့တၢ်ခဲလၢာ်န့ၣ် တရူးမ့ၢ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့လီၤ, တရူးအလဲၤလၢပှၤကညီအိၣ်တဲတမံၤ လဲၤလၢပယီၤအိၣ်တဲတမံၤ, အခီပညီဟဲလၢပယီၤတဲမ့ၢ်လၢပကမၤ ပမ့ၢ်လဲၤမၤဝဲဒၣ်လၢ ပှၤကညီအိၣ်န့ၣ်န့ၣ် ပကန့ၢ်ထဲန့ၣ်, အဃိဒီးနၤလၢပှၤန့ၣ်ပကိးထဲ အဝဲလဲၤဒီးလၢပှၤကညီအိၣ်ဘျီန့ၣ်န့ၣ် တုၤလၢပှၤဃုနၢ်ကျဲဃုဖျိန့ၣ် နပှၤကမၤထဲ ပယီၤန့ၣ် ပကဒုးအီၤထဲအံၤလီၤ လၢတၢ်နၢ်ပၢၢ်, အဃိဒီးမၤဝံၤဝဲပှၤကညီဒီး အသရၣ်န့ၣ်တဂၤဃီလီၤ, တၢ်တဂၤန့ၣ်လီၤ, ပယီၤဧါ မီၢ်ဆံသူဧါ မတၤဝါ မၤသုးက့ယဲၢ်ဧါ မတၤသုးက့မတၤ KNU ဧါ အသရၣ်န့ၣ်တၢ်တဂၤန့ၣ်လီၤ, အသရၣ်န့ၣ်တၢ်တဂၤန့ၣ်လီၤ, အဃိန့ၣ်န့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်လၢတၢ်မၤခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ်ဒီး ပှၤလၢ control တၢ်န့ၣ် ပှၤတဂၤဃီန့ၣ်လီၤ, တၢ်တဂၤဃီန့ၣ် အဃိန့ၣ်ဒီး ပပှၤကညီတၢ်ဂ့ၢ်ကီအံၤန့ၣ်ဒီး ခီဖျိလၢပဒိးသန့ၤဒီးပသးလၢပှၤဂၤအဃိ ပဃုနီၣ်ကျဲလၢ ပှၤကညီန့ၣ် ပတၢ်ပကစၢ် ပကဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်န့ၣ်ဒီး နကးတၢ်မၤန့ၢ်အီၤတဆီတဆီနာ်က့န့ၣ် အဝဲတတူၢ်လိာ်ဝဲဘၣ်, တုၤဒၣ်လၢတၢ်ဘိးဘၣ်ရၤလီၤတၢ်သဘျ့န့ၣ် အပာ်ဝဲဒၣ်လၢတမ့ၢ်တၢ်နီတမံၤဘၣ်, ဒီးအဝဲပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်ဒီး တၢ်နကမၤတၢ်ဘိးဘၣ်ရၤလီၤ ကမ့ၢ်ပှၤဒီကလုာ်ညါဘၣ်ဃူဘၣ်ဖိး ပှၤကညီဒီထံဒီကီၢ်ဘၣ်ဂဲၤဆၢထၢၣ် ဒီးလဲၤပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်တၢ်သ့ၣ်ညါ, နမ့ၢ်ပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်ညါ ပှၤဘိးဘၣ်ရၤလီၤဝံၤလံဒီး ပိာ်ထီၣ်ပြူၤမး နသးခိၣ်ဒံး နသးခိၣ်ဒီးပှၤကညီဒီဃူဒီးလိာ်နခိၣ်လၢ ပှၤမၤဝံၤလံဒီး အိၣ်ဒီးနပိာ်ထီၣ်ဒီး ညီဒီး တၢ်ကျါန့ၣ် နမ့ၢ်တဲဒီး အိၣ်နတဲအတဲဂီၢ်လိာ်နသး, မ့ၢ်ဧါ နသးလဲၤခိၣ်မတၤလီၤ, နမ့ၢ်သ့ၣ်ညါတၢ်ဘိးဘၣ်ရၤလီၤတၢ်သဘျ့န့ၣ် မ့ၢ်ပှၤဒီတကလုာ်ညါအတၢ်လီၤန့ၣ်န့ၣ်, ဒီးပှၤဘိးဘၣ်ရၤလီၤဝံၤလံဒီး နဆီၣ်ထွဲဒီးဝံၤဒီး နသးအိၣ်ခိၣ်ဒံးမတၤဘျုးလဲၣ်, အဃိဒီးပှၤကညီန့ၣ် ယကွၢ်တဘျီဘျီ ဟးဃုတၢ်ကမၣ် ဟးဃုပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်တၢ်, တၢ်ပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်လၢအဘျုးတအိၣ်ဖှိၣ်တထီၣ်, တကျါအံၤဒီးယကွၢ်အံၤ ဒီး ဖးနးညါက့ၤ အဃိန့ၣ်န့ၣ် ပှၤကညီန့ၣ်တဲဒီးအဂ့ၢ်မုာ်လီၤ ယတဲ, အဝဲ တၢ်လၢယအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ်ဒီး ပတၢ်လီၤကီဒီး ပတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤန့ၣ် အတပီပိာ်လီၤအခံဘၣ်, တဂၤဒီးတဂၤ, နမၤတမံၤ ဟးထံၣ်ပှၤကီၢ်ချၢတမံၤ, ပှၤကီၢ်ချၢကွၢ်လီၤလၢနမၤတၢ်န့ၣ်တဘၣ်ဂီၢ်ဘၣ်, နအိၣ်တၢ်ဝဲန့ၣ်တဘၣ်, တဲ နကီဝဲပတဲတၢ်ဒ်လဲၣ်ဝဲသ့ၣ် ကမၤမ့ၢ်မၤဒၣ်ဒီး လၢအဂီၢ်လီၤမး တၢ်ဘျုးတၢ်ဖှိၣ်လၢန့ၣ်န့ၣ်, ဒီးမၤဝဲမ့ၢ်တကဲထီၣ်လိၣ်ထီၣ်ဘၣ်ဒီး ဟဲတဲကျၢၤက့ၤပှၤ, နတဲတၢ်ခါန့ၣ်ဒီး စးကွၢ်န့ၣ်တဘၣ်ဂီၢ်ဘၣ်, ဒီးပဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်, နတဲအီၤတတူၢ်လိာ်ဒံးအီၤ, မ့ၢ်သ့မ့ၢ်ဘၣ်န့ၣ် ဟဲက့ၤလီၤမၤလၢနကစၢ်န့ၣ်ဝံၤ, အတၢ်ကတိၤန့ၣ်ဒီး ပ့ၤဝံၤနၤဖဲန့ၣ်လီၤ ဝံၤလီၤကတၢၢ်လီၤမး, အခီန့ၣ်ဒီး ပဒုးတဲ ပှၤကညီဖိသ့ၣ်တဖၣ် ပဘၣ်သုးထီၣ်လီၤပတၢ်ဆိကမိၣ်ကဲ ပမ့ၢ်တဲလၢတၢ်တခါ ပှၤဒီတကလုာ်ညါဘၣ်မၤဝဲန့ၣ်ဒီး ပှၤမ့ၢ်စးထီၣ်မၤတဂၤန့ၣ်ဒီး နမ့ၢ်သ့ၣ်ညါတၢ်တခါအံၤလီၤန့ၣ်န့ၣ် နစးထီၣ်ပိာ်ထွဲဒီးဝံၤလီၤ, လိၤနအိၣ်ခိၣ်လၢ အဃိဒီး ယဆိကမိၣ်သး တဲသကိးထဲလီၤ တၢ်ပတဲတၢ် တဲသကိးဒီးပှၤ comment လီၤ ပှၤကွၢ်ဒ်ယမ့ၢ် အဝဲမၤသးနတဲတၢ်လဲၤထီတက့ၢ်နၤ, အဃိဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤ နမ့ၢ်ထံၣ်လၢတၢ်ဘၣ်န့ၣ်ဒီး နကစးထီၣ်ပိာ်ထွဲဧါ, မ့ၢ်ဝဲနကအိၣ်ခိၣ်ဒံး ပှၤကညီဒီဒူၣ်ဒံးဧါ, တၢ်ပှၤစးထီၣ်တဂၤလံ, ပှၤစးထီၣ်မ့ၢ်တအိၣ်နီတမံၤဘၣ်ဝဲဒီး မ့ၢ်မ့ၢ်အိၣ်ခိၣ်လိာ်သးသ့ဘၣ်, တၢ်ပှၤစးထီၣ်ဝံၤ ပှၤမၤလံ ပှၤလဲၤရဲၣ်ရဲၣ်လံဒီး လၢနကအိၣ်ခိၣ်ဒံးဒီးယူၢ်လီၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢပှၤခရံာ်ဖိ ကစၢ်ခရံာ် ကစၢ်ခရံာ်ဟဲ ကဟဲဒီးသီတဘျီန့ၣ်လီၤ, အိၣ်ခိၣ်ဒံးကစၢ်ခရံာ် ခီဖျိဒီး ပတတဲလၢၤဘၣ် လဲၤဖးယံာ်လံ, အဃိန့ၣ် ပှၤကညီဖိ ပတဲစိၤတဲစိၤဒီး ပကကွဲးတကိး ပကမၤသကိးလီၤ ခဲကဲဒ်အဘၣ်ဒ်အံၤလီၤ, တၢ်ဘၣ်မနုၤလဲၣ်, နအိၣ်လၢ ပှၢ်ပူၤဒီးပှၤကွံာ်ဒီး နဆိကမိၣ်န့ၣ် ဟဲလၢ jungle, we from jungle to the biggest city, ပဟဲလၢ ပှၢ်ပူၤဒီးတုၤလၢဝ့ၢ်အဒိၣ်ကတၢၢ်လၢအခိၣ်ကျၢၢ်န့ၣ် the most powerful country အဃိန့ၣ်ဒီး နဟဲတုၤတၢ်ကွံာ်ထီၣ်နၤလၢသ့ၣ်ဖးဒိၣ်အကျိၤခံဒီး နကက့ၤတဲက့ၤတၢ်ဒီး ပှၤလၢသ့ၣ်ခီၣ်ထံးဂၤန့ၣ်ဒီး လၢအဂီၢ်နၤဖးကီလီၤ, နဘၣ်နၢ်ပၢၢ်တၢ်, နမ့ၢ်တနၢ်ပၢၢ်ဒီး နကပာ်ဒံးပာ်ကမၣ်ပှၤကျါန့ၣ်သ့, အဃိန့ၣ်ဒီး တဘျီဃီပတဲတၢ်လၢ တၢ်ကသ့ဒီးတၢ်ကနၢ်ပၢၢ်လိာ်သးအဂီၢ်န့ၣ် အဖျါက့ၤလၢ အကဲထီၣ်လၢတၢ်တဲဆူးတဲဆါ ဒီး အကဲထီၣ်က့ၤလၢ အဖျါလၢပတဲဆူးတဲဆါ ပတဲတရီတပါနီၢ်နီၢ်န့ၣ်ဒီး အမ့ၢ်ဆိကမိၣ်ဝဲထံထံန့ၣ်ဒီး ဒ်သိးလၢအဝဲတဲပှၤ မ့ၢ်သ့မ့ၢ်ဘၣ်ဒီးဟဲက့ၤလီၤ, တၢ်ကျါဝဲပတပာ်လၢကဲတၢ်တဲတရီတဲတပါဘၣ်, ပသ့ၣ်ညါလၢ အီၤ တၢ်သ့ၣ်ညါအိၣ်ထဲလဲၣ်, ဘၣ်မနုၤလၢအကဘၣ်ကတိၤတၢ်ဒ်လဲၣ် ဒီးတၢ်ကတိၤဝဲန့ၣ် ဟဲထီၣ်ဖျဲးလၢထးခိၣ်ဒ်လဲၣ် တၢ်အိၣ်သးဆၢကတီၢ်ဒ်လဲၣ် ပသ့ၣ်ညါခဲလၢာ်ကဆ့, အဃိန့ၣ်ဒီး ပပာ်ဒံးပာ်ကမၣ်လီၤတအိၣ်နီတစဲးဘၣ်, ဒီးပတဲလၢပပှၤသုးမုၢ်သံၣ်ဘိသံန့ၣ်ဒီး ပပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤနာ်က့အတဘၣ်ဘၣ်, တၢ်သံဝဲန့ၣ်အတဘၣ်လၢၤဘၣ်န့ၣ်န့ၣ် ပတဲနာ်က့ဒီး နမ့ၢ်တဲတၢ်သံဝဲတဘၣ်န့ၣ် အဘၣ်ဒိဝဲသ့ၣ်အသူၣ်အိၣ်သးဖးန့ၣ်လီၤ, ပှၤလုၢ်ဒီးပှၤသးပှၢ်သံ သုဝဲသုအိၣ်လၢကီၢ်ချၢ သုတသံနီတဂၤ သုတဲဝဲတၢ်ကါန့ၣ်သ့ အဃိန့ၣ်ဒီး နတၢ်ကတိၤန့ၣ်ကတၢၢ်ဖဲန့ၣ်လီၤ. ပတၢ်ဒီး နကတဲတၢ်ဆူညါအဂီၢ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ဝဲအံၤလီၤ မ့ၢ်တနၢ်ပၢၢ်န့ၣ် ကတဲတၢ်လၢအဒိၣ်အထီဆူညါအဂီၢ်န့ၣ်ဒီး နတဲတသ့လၢၤဘၣ်. Okay, ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤ ဆၢဂ့ၤဆၢဝါက့ၤ ပှၤကွၢ်တၢ်ဖိကိးနီၢ်ဂၤဒဲး လၢလီၢ်ကံလီၢ်ဘူး Jingin Angin sacred place, a place of worship. A place of worship ဒ် မ့ၢ်လၢ Jerusalem လၢ Jerusalem ဒ် place of worship လၢ church အပူၤ အဃိဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ် စံးဘျုးဘၣ်ပာ်လုၢ်ပာ်ပှ့ၤ ဒီး ပာ်လၤပာ်ပီသုကိးဂၤဒဲးန့ၣ်လီၤ. ပပာ်ကဲဘၣ် ပှၤသုးသုးဖိလၢဟ့ၣ်လီၤသးသမူ တၢ်တဘၣ်ဒီး ပတဲလၢတဘၣ်ဘၣ် မ့ၢ်ကဲထီၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲဒီး ဘၣ်မၤဘၣ် သုသုတကဲထီၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲ ပဘၣ်ဆိကမိၣ်သကိးကိးကပၤကိးကပၤအံၤ ဒီးပတဲပှၤလၢ မ့ၢ်သ့မ့ၢ်ဘၣ်ဒီး ဟဲက့ၤလီၤန့ၣ်ဒီး အလီၢ် အဘၣ်ကဲဃဲၤလီၤ ပကဘၣ်ဃုကျဲဃုကပူၤ ပကဘၣ်က့ၤယဲၢ်ကဲ နကတဲလဲလဲဒီးအတသ့ဘၣ်န့ၣ် တၢ်ဝဲန့ၣ်ကဘၣ်အိၣ်လၢပပူၤ လၢနပူ ၤ အဃိန့ၣ်ဒီး ကိးဂၤဒဲး ကိးကပၤကိးကပၤဒဲး အဝဲန့ၣ်တၢ်လၢပဘၣ်ဆိကမိၣ်ဒီးသူၣ်ထီၣ်သကိး ဒီးမၤထီထီၣ်သကိးန့ၣ်လီၤ. ပကတၢၢ်ဝဲသကိး ခီမီတၢ်လၢအတဂ့ၤဘၣ် ပမၤလိလၢ ပလဲၤခီဖျိတ့ၢ်လံအတကျိးဘၣ်ခါန့ၣ်ဒီး ပကတၢၢ်သကိး တၢ်တခါန့ၣ် ပလဲၤခီဖျိတ့ၢ်လံတကျိးဘၣ် တကဲဘျုးကဲဝဲ ပကတၢၢ်သကိး ဒီးတၢ်လၢ ပတလဲၤခီဖျိဒံးဘၣ် မ့ၢ်အကျိးအတကျိးန့ၣ် ပကလဲၤခီဖျိသကိး ပမ့ၢ်ခီဖျိဘၣ် ပကသ့ၣ ်ညါ ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤ လၢခံကတၢၢ် ပကထံၣ်လိာ်က့ၤသးလၢ ကီၢ်သူလ့ၤ တၢ်သဘျ့နီၢ်ယၤတဘ့ၣ်ဃီအဖီလာ် ပှဲၤဒီးတၢ်သူၣ်ခုသးခု တၢ်သူၣ်မံသးမုာ်န့ၣ် မ့ၢ်ယၤဖိၣ်ဃဲကီၢ်ချၢ ပဒိၣ်အတၢ်ဆၢဂ့ၤသုလၢဟးထီၣ်ကတီၢ်ဒီးနၣ်ရံၣ်ဝဲန့ၣ်လီၤ. မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤ ပကီၢ်သူလ့ၤ ဒီးဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤကီၢ်အမဲရကၤန့ၣ်တက့ၢ်. တၢ်ဘျုး